นั่งภาวนา 2 ชั่วโมงเต็ม ပုတ်ထံ တီႈပုတ်ထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပူႇၸေႇမိ လဝ်ႈဝႆႈသႃၶႃႈလႄႈ သႃႇထု။ ထမ်ႇမံ တီႈၽြႃးထမ်ႇ ဢၼတ်ႉတႃႇၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပူႇၸေႇ မိ လဝ်ႈဝႆႈသႃၶႃႈလႄႈ သႃႇထု။ သင်ႇၶံ တီႈၽြႃးဢရိယသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပူႇၸေႇမိ လဝ်ႈဝႆႈသႃၶႃႈလႄႈ သႃႇထု။ သိုပ်ႇတေႃႇပႆၼႆႉ လူမ်တိပ်ႉလူမ်တၢၼ်ႈ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ၽၵၢၼ်ၶႃႈ။ ဢိမင် ဢတ်ႉတၽႃႇဝင် ပုတ်ႉထသ်သ ပတ်ႉတိၸႃႇသႃႇမိ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ သမုတ်ႉတိ ဝၼ်းယၢတ်ႈၼီႈ ၶႃႈၶေႃႈၼွမ်ႉထၢႆတၢၼ်း ႁိုဝ်ၵႄႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၶႃႈလႄႈ။ ဢိမႃႇႁင် ဢတ်ႉတၽႃႇဝင် ထမ်ႇမသ်သ ပတ်ႉတိၸႃႇသႃႇမိ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ သမုတ်ႉတိ ဝၼ်းယၢတ်ႈၼီႈ ၶႃႈၶေႃႈၼွမ်ႉထၢႆတၢၼ်း ႁိုဝ်ၵႄႇၽြႃးသထမ်ႇမၸဝ်ႈၶႃႈလႄႈ။ ဢိမႃႇႁင် ဢတ်ႉတၽႃႇဝင် သင်ႇၶသ်သ ပတ်ႉတိၸႃႇသႃႇမိ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ သမုတ်ႉတိ ဝၼ်းယၢတ်ႈၼီႈ ၶႃႈၶေႃႈၼွမ်ႉထၢႆတၢၼ်း ႁိုဝ်ၵႄႇၽြႃးဢရိယသင်ႇၶၸဝ်ႈၶႃႈလႄႈ။ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ပတိပတ်ႉ ၽႃႇဝၼႃႇ ႁႃႁၼ်တတ်းထိုင် ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဢႁင်ႇ ၽၼ်ႇတေႇ ဢၼိၸ်ၸဝိပတ်ႉသၼႃႇ တုၵ်ႉၶဝိပတ်ႉသၼႃႇ ဢၼတ်ႉတဝိပတ်ႉသၼႃႇ ၵမ်ႇမထႃႇၼင်ႇ ယႃႇၸႃႇမိ ဢထိတ်ႉထႃႇမိ။ ၸၵ်ႉၽႃႇဝၼႃႇ ဢေႇၵထႃႇတု ၸၵ်ႉၽႃႇဝၼႃႇ ဝတ်ႉၼီႈ ၶေႃႈႁိုဝ် ပီႇတိ သမႃႇထိၸဝ်ႈ ၸုင်မႃးဝၢင်းၵိူတ်ႇၵႄႇၶႃႈလႄႈ။ ဢၼ်ဝႃႈ ၵႃႇယရုပ်ႈၶႃႈၼီႈ ဢၼ်ၵႂၢင်ႈသွၵ်ႇယၢဝ်းဝႃး ၼႃၶိုပ်ႈၼိဝ်ႉ တေႃႇမီးထႃႇတူႇတင်းသီႇ ၸုင်မႃးၽၵွပ်ႇလူၺ်ႈၵၼ် ၸင်ႇပဵၼ်ၵႃႇယရုပ်ႈၼီႈ။ ဢထိ ဢိမသ်မိင် ၵႃႇယေ ပထဝီႇထႃႇတူႇ ဢႃႇပေႃးထႃႇတူႇ တေႇၸေႃးထႃႇတူႇ ဝႃႇယူဝ်းထႃႇတူႇ ယႃႇၸႃႇမိ ဢထိတ်ႉထႃႇမိ။ ၵူမ်ႈႁူဝ်ၼူပ်ႉလူင် သူမႃး ၽြႃးဢရိယပႅတ်ႇၸဝ်ႈ ထုၵ်ႉထုၵ်ႉၽြႃးဢူင်ၶႃႈ။ ၽြႃးဢရိယၸဝ်ႈ ၵူႈၸဝ်ႈၸဝ်ႈၶႃႈ ၼႂ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈလီ၊ ဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းဝဝ်ႇလူႉသေလႄႈ ၼႂ်းၵမ်လူင်သၢမ်ၽၵၢၼ်၊ ၼိုင်ႈ လႆႈလၼိုၵ်ႈၽိတ်း၊ သွင် လႆႈဢူႈၸႃၽိတ်း၊ သၢမ် လႆႈၵတမ်းၽိတ်း မႃးတင်းလၢႆမူၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တီႈၽြႃးဢရိယႃႇၸဝ်ႈ တူၼ်လႂ်တူၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈလီ၊ ဢတိတ်ႉတႃႉ ပူၼ်ႉမႃးၵေႃႈလီ၊ ပၸ်ႉၸုပၼ်ႇၼႃႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈလီ၊ ၶေႃႈႁိုဝ်တၢၼ်ႇၸဝ်ႈ တင်းတူဝ်ၽြႃးဢရိယႃႇၸဝ်ႈ တင်းလၢႆမူၼ်း ၶႃႈမႃးလႃႇ လူတ်ႈပူတ်းပူင် တူဝ်သႃႇၼုတူတ်ႈ လူတ်ႈဢႁူဝ်းသီၵမ်ႇ ဝဝ်ႇႁိုဝ်ပဵၼ်ပႃႇပထမ်ႇ ဢၼ်ၸၢင်ႈပဵၼ်ဢူမ်ထလၢႆ ႁႄႉႁပ်ႉတပ်ႉ မၵ်ႉၽူၼ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ဢၼ်ၸၵ်ႉၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးပၢႆးၼႃႈၼၼ်ႉ ယႃႇၵၢတ်ႇယႃႇၵႃးသေၵမ်းလူၺ်ႈတိူဝ်ႉ။ မၼေႃးၵမ်ႇမင်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇမင်ႇ ၵႃႇယၵမ်ႇမင်ႇ သႂ်ႇဝႃႈလူးလႄႈ ၼင်ႇၼၼ် ၽိတ်းလႄႈ ဝႃႇၸႃႇၽိတ်းလႄႈ ၵႂၢမ်းၽိတ်း ၽိတ်းမႃး ဢီႈတွၼ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈ တင်းလၢႆၵေႃႈလီ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈလီ ၵေႃႈၵူဝ်ၸၢင်ႈပဵၼ်ၼၼ်ႉ လႆႈတမႃးပေႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ သႂ်ႇဝႆႉသေ တႃႇၼသေ ၽႃႇဝတြႃး ပၺ်ႇၺႃႇ လႆႈပဵၼ် လႆႈတမႃးပေႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တေႃႇၼႆႉပႆ ဝၼ်းတၢင်းမိူဝ်းၼႃႈ လူၸဝ်ႈမၼ်းဢၼ် တုၵ်ႉၶ တုၵ်ႉၶပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ ဢၼတ်ႉတ တပျႃႇ တတိတ်ႉထိ ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇ ၵျေႇသႃႇ ၼႆႉ ပေႃးသဵင်ႈၵိင်ႇႁၢႆပႆ ၼႂ်းၽဝႃႉၸၢတ်ႈၼႆႉ ႁႅင်းၽႅင်မၼ်း ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ် ၵူႈပႃးၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်း လူၺ်ႈတိူဝ်ႉ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆ ၶေႃတင်ႈၸိတ်ႈဢထိထၢၼ် ဢဝ်ယင်ၽြႃးၵမ်ႇမထၢၼ် ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဝိပသၼႃႇ ၺၢၼ်ႇၵဝ်ႈလူင်ၼႆႉ မီးဢၼိၸ်ႉၸင်ႇ တုၵ်ႉၶင်ႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ ပဵၼ်တူၼ်ႈ။ ၼိုင်ႈ ဢုတပႃႇယႃႇၼုပသ်ႉသၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႉၶႃႈၼိင်ႈႁၼ် ၵႂၢမ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈ တင်ႈယူႇလႄႈ လပ်းပႆ။ သွင် ၽင်ႇၵႃႇၼုပသ်ႉသၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႉၶႃႈၼိင်ႈႁၼ် ၵႂၢမ်းလပ်းႁၢႆတၢႆပႆ ၼႂ်းဝတ်ႉတသင်ႇသၢၼ်။ သၢမ် ၽယႃႇတုပထၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႉၶႃႈၼိင်ႈႁၼ် သင်ႇၶၢၼ်ႇ ၽႃႈၵွတ်ႇပဵၼ် ၶွင်ဢၼ်လီၵူဝ်မၢၵ်ႈၼႃႇ။ သီႇ ဢႃႇတိၼုဝႃႇၼုပသ်ႉသၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႉၶႃႈၼိင်ႈႁၼ် ယင်းတူတ်ႈၼႂ်းဝတ်ႉတသင်ႇသၢၼ်။ ႁႃႈ ၼိပ်ႉပိၼ်ႇတႃၼုပသ်ႉသၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႉၶႃႈၼိင်ႈႁၼ် ထိုင်ၵႂၢမ်းပိူဝ်ႈၼၢႆႈ ၼႂ်းဝတ်ႉတသင်ႇသၢၼ်။ ႁူၵ်း မုၼ်ႇၸိတုၵႃႇမႃႇယႃႇတႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႉၶႃႈၼိင်ႈႁၼ် ၶႂ်ႈပူၼ်ႉဢွၵ်ႇၸၢၵ်ႇ ၼႂ်းဝတ်ႉတသင်ႇသၢၼ်။ เจ็ด ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ รู้คิดคะนิงหัน พิจารณาหาตางป้อนในวัฏฏสงสาร แปด สังขารุเปกขาญาณ รู้คิดคะนิงหัน ด้วยความเป๋นก๋างอันบ่ยินดีและยินร้าย เก้า สัจจานุโลมิกญาณ รู้คิดคะนิงหัน เถิงอริยสัจธรรมตังสี่ นึ่ง ทุกขสัจจะ สอง สมุทัยสัจจะ สาม มรรคสัจจะ สี่ นิโรธสัจจะ อันเป๋นธรรมหาหันตัดเถิง นึ่ง หาอนัตตา สอง หันอนัตตา สาม ตัดอัตตา สี่ เถิงอมตะมหานิรปานแก้วลวงยิ่งลวงผะเสริฐ ขอจุ่งหื้อมาบังเกิด ในจิตตสันดาน ตนโตแห่งผู้ข้าตังหลาย ในกาละบัดนี้แลเตอ สาธุ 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 ปีพุทธศาสนา เอามาวันอายุ 2569 พระวัสสา ปีลับไส้ จุลศักราช วันอายุ 1387 ตัว เลิน 8 แรม 7 ค่ำ ปีคริสต์วันตี้ 17 เลินจูน ปี 2025 ในปางสร้างตือกรรมปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา หาหันยอดธรรมอนัตตาปอกกำทนหนึ่ง ที่วัดพระธาตุจอมหน้า บ้านแตน บ้านล้อม เมืองลัง นครเมืองเชียงตุง ในระยะเวลาคาวยาม 8 โมงขึ้น ต่อเถิง 10 โมง อันนี้ก็เป๋นระยะเวลา 2 ชั่วโมงนี้ เฮาก็จะได้ย่างตางเข้าสู่พระนิพพาน เป๋นวันทนเจ็ด ล่วงป้อนมาแล้ว อันดังสุดนี้ก็เฮานั่งขากายกุด ขาขวาทับตางขาซ้ายก็ได้ ขาซ้ายทับตางขาขวาก็ได้ มือสองข้อนตางไว้เหนือตักเฮา ก็ยาวไว้ตั๋วซื่อๆ อย่ามีเข่งป้อน แล้วก็อย่ามียานป้อน พอเข่งป้อนนี่ก็มันจ่างเฮ็ดหื้อเฮากั๋นสั่น ไค่ฮ้องไค่ไห้ พอมันยานป้อนนี่ก็จ่างเฮ็ดหื้อเฮาไค่หลับไค่นอน จั่งว่ามัชฌิมาปฏิปทานั้น อย่ามีเข่งป้อน อย่ามียานป้อน อันเข่งป้อนยานป้อนนั้น มันว่ากับก๋ายโดยตั๋วในใจ๋ เพราะว่าตั๋วเฮาเข่งป้อนนี่ก็ใจ๋เฮาก็เข่ง เพราะว่าตั๋วเฮายานป้อนนี่ก็ใจ๋เฮาก็ยาน เพราะฉะนั้น อันเข่งและอันยานนั้น มันเป๋นปัญญาอ่อนโหดโทนะ ဢၼ်မၼ်းၶဵင်ႇပူၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေဢဝ်သတိၼမ်းၼႃႈ၊ ဢၼ်မၼ်းယွၼ်ႇယၢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်မၼ်းယၢၼ်ပူၼ်ႉၼၼ်ႉ သမ်ႉဢဝ်သမႃႇထိၼမ်းၼႃႈ။ ဢၼ်ၶဵင်ႇယၢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ သမ်ႉဢဝ်ပိင်ႇၺႃႇၼမ်းၼႃႈ။ ပေႃးၸၼၼ်ႉ တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ဝိပသ်သၼႃႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ပိင်ႇၺႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ တႃႇတေၽႃႇသပ်းတတ်းပႅတ်ႈၵိလေႇသႃႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈတေမီးၶိူင်ႈၼၵ်းၼၵ်း ၶိူင်ႈဢၼ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ ၼႂ်းမိူင်းၶွင်ၵၢင်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇသႃႇမၢတ်ႈတႃႇတေၽႃႇသပ်းတတ်းပႅတ်ႈၵိလေႇသႃႇလႆႈ။ ၶိူင်ႈဢၼ်ၶိုတ်းၵၢပ်ႈၶိုတ်းပၢၼ် ဢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းသဝၼ် ၸၼ်ႉၽႃႉ ႁူၵ်းၸၼ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈလီ ၼႂ်းမိူင်းၽွမ်း ရူႇပၽွမ်း ဢရူႇပၽွမ်း ၼႂ်းၸၵ်ႉၵဝႃႇလ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ ၼႂ်းမိုၼ်ႇလေႃးၵထၢတ်ႈၼၼ်ႉ ၼႂ်းသႅၼ်လေႃးၵထၢတ်ႈၼၼ်ႉ မီး ၶိူင်ႈဢၼ်လႂ် မီးဢႃႇဝုတ်ႉဢၼ်လႂ် တႃႇတေမႃးၽႃႇသပ်းတတ်းပႅတ်ႈၵိလေႇသႃႇၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈၽႃႇတတ်းလႆႈ။ လိူဝ်သေဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇၶွင်သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ တီႈဢၼ်ၸဝ်ႈလႆႈတတ်းသရူႉ ယႃႇပဵၼ်သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးယဝ်ႉ ထိုင်တီႈဢဝ်မႃးသင်ႇသွၼ် တေႃႇထိုင် မႃးႁွတ်ႈထိုင် မိူဝ်ႈဢၼ်ၵၢပ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် သႃႇသၼႃႇပူၼ်ႉၶဝ်ႈမႃးလႅဝ်ႉ ၶိုင်ႈၼိုင်ႈပၢႆဢိတ်းၼိုင်ႈ မီးဢၼ်ၼႆႉ တႃႇတေၽႃႇသပ်းတတ်းပႅတ်ႈၵိလေႇသႃႇ၊ ၵိလေႇသႃႇဢၼ်မၼ်းယူႇၽင်ဝႆႉၼႂ်းလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉ၊ ၵိလေႇသႃႇ တီႈဢၼ်ယၢပ်ႇယၢပ်ႇ၊ ဢၼုၵိလေႇသႃႇ တီႈဢၼ်မၼ်းလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လိူဝ်သေပိင်ႇၺႃႇၶွင်သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ တႃႇတေၽႃႇသပ်းတတ်းပႅတ်ႈ ၶိုဝ်းမၼ်းပေႃးၶၢတ်ႇလႆႈၼၼ်ႉ။ ပေႃးၸၼၼ်ႉၼႆႉလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈပတိပတ်ႉ တၢမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၶွင်ဢရိယမၵ်ႉၵပႅတ်ႇပိူင် တၢမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၶွင်ဢရိယၶဝ်ၸဝ်ႈ။ ပေႃးၸၼၼ်ႉ တင်ႈတႄႇ ႁဝ်းၼင်ႈပႆၵေႃႈ ဢထိပၢႆႇ ၾင်းလွၵ်းလၢႆး တီႈဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼၼ်ႉ တႃႇတေၽႃႇသပ်းတတ်းပႅတ်ႈ တူဝ်သမုတယသၸ်ႉၸႃႇ ပဵၼ်ႁဵတ်ႇတုၵ်ႉၶ တင်းမူၼ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တေၽႃႇၵမ်းလဵဝ်ထိုင်ၶၢတ်ႇၼႆႉ ၵၢပ်ႈပၢၼ်ၽွင်းႁဝ်းယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈၽႃႇပဵၼ်သီႇပွၵ်ႈ မၼ်းတေယဝ်ႉၵၼ်လႆႈ။ ပေႃးၸၼၼ်ႉ သဵင်ႈၵၢၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈ ႁဵတ်းၸၢင်ႈတိုဝ်းပႆၼၼ်ႉ ၼႆႉဢဝ်ပႃႇလိဝႃႈတႄႉ ၼိုင်ႈ ၽႃႇဝၼႃႇၵိတ်ႉၸႃႉ၊ သွင် သၸိၵရၼၵိတ်ႉၸႃႉ၊ သၢမ် ပႁၼ်ၼၵိတ်ႉၸႃႉ၊ သီႇ ၽႃႇဝၼႃႇၵိတ်ႉၸႃႉ၊ တတ်ႉသၼၵိတ်ႉၸႃႉ၊ ပႁၼ်ၼၵိတ်ႉၸႃႉ၊ သၸိၵရၼၵိတ်ႉၸႃႉ ၼႆႉ ႁွင်ႉဝႃႈ ၵၢၼ်ၵိတ်ႉၸႃႉၵၢၼ်ၼႆႉ မၼ်းမီး ၵၢၼ်ဢၼ်ႁဵတ်းမၼ်းတႄႉတႄႉ မီးသၢမ်ပရၵၢၼ်။ ၵၢၼ်တီႈမၼ်းယဝ်ႉတူဝ်ႈပႆလႄႈ ႁွတ်ႈထိုင်တီႈတူဝ်မီးၵၢၼ်ယဝ်ႉၼႆႉ ႁွင်ႉဝႃႈ သၸိၵရၼၵိတ်ႉၸႃႉ။ ပေႃးၸၼၼ်ႉ တီႈႁဝ်းၼင်ႈလပ်းတႃၽႃႇဝၼႃႇ လပ်းႁူၼိူဝ်ႉ ၸိူင်ႉၼႆ ပိူဝ်ႈယၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇ ႁႂ်ႈၶဝ်ႈဢူၵ်းၶဝ်ႈၸႂ် ႁႂ်ႈပဵၼ်ယေႃးၼိသေႃးမၼသိၵႃႇရၼၼ်ႉ။ ယေႃးၼိသေႃးမၼသိၵႃႇရၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶဝ်ႈၸႂ် ၼႂ်းၵၢၼ်တီႈႁဝ်းလႆႈထွမ်ႇၵေႃႈလီ ၼႂ်းၵၢၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်း လႆႈၽိၸႃႇရၼႃႇလူ တင်ႈတႄႇရၢင်ႇၵၢႆ တူဝ်တူၼ် တီႈဢၼ်မၼ်းၽုတ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉ ႁၼ်သၽႃႇဝပိူင်တႄႉ တီႈဢၼ်မၼ်းပဵၼ်ယူႇ မီးယူႇတႄႉတႄႉ တီႈၼႂ်းပတ်ႉၸုပၼ်ႇ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈပႃးဢူၵ်းပႃးၸႂ် ႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၼၼ်ႉ တီႈသဵင်ႈတီႈဢၼ်ႁဝ်းႁႃၼၼ်ႉ သဵင်ႈတီႈဢၼ်ႁဝ်း ႁဵတ်းၵၢၼ်သင်ၵေႃႈလီ ႁႂ်ႈႁဝ်းလႆႈရၼိုၵ်ႉထိုင် ႁႂ်ႈလႆႈပႃးၸႂ်ပႃးၶေႃးဝႃႈ။ ယေႃးၼိသေႃးမၼသိၵႃႇရၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶေႃႈဢၼ်ယႂ်ႇယႂ်ႇ သမ်ႇၶၼ်ႇတႄႉတႄႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ပၢၼ်မိူဝ်ႈ ပုတ်ႉထသပ်ႉပၺ်ႇၺုၸဝ်ႈယင်းယူႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁေႃးထမ်ႇမတေႇသၼႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၸဝ်ႈႁေႃး ထမ်ႇမတေႇသၼႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇသႂ်ႇၶယႃႇသဵင်မိူၼ်ႁဝ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်။ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ သဵင်မၼ်းၸဝ်ႈလီထွမ်ႇ သဵင်ၵႂၢင်ႈ ပေႃးမိူၼ်ၼင်ႇသဵင်မႁႃႇၽြူမ်ႇမၼ်းဝႃႈၼၼ်ႉ။ ပႆယူႇတီႈၸွၵ်းလႂ် ၸဵင်ႇလႂ် ယူႇႁူၺ်ႈပုၼ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ ယၢၼ်ဢၢၼ်ႇႁူဝ်လၢႆယူႇၸၼႃႇမၼ်းၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇႁူဝ် 10 လၵ်း 20 လၵ်းမၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ် ၼင်ႇယူႇၼႂ်းၽြႃးၽၵ်း ၼႂ်းသွင်ၼႃႈၶွင်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ။ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈလႆႈ။ ပေႃးၸၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမိူၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ဢႃႇ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇသႂ်ႇၶယႃႇသဵင်ၼႆၵေႃႈ ၵူဝ်သဵင်မၼ်းႁႅင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈႁေႃးထမ်ႇမတေႇသၼႃႇပႆလႅဝ်ႉ ၽူႈတီႈဢၼ်မႃးသလပ်ႉလပ်းၾင်းၼၼ်ႉ ဢဝ်ယေႃးၼိသေႃးမၼသိၵႃႇရၼၼ်ႉ ထွမ်ႇၾင်းဢဝ် ၼမ်ႉထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ် ၶွင်ၽြႃးသပ်ႉပၺ်ႇၺုပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ဢဝ်သတ်ႉထႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သတ်ႉထႃႇဢရိယႃႇၼၼ်ႉ။ သတ်ႉထႃႇဢရိယႃႇၼၼ်ႉ ဢဝ်သတ်ႉထႃႇၶိုၼ်ႈမႃး တတ်းပႅတ်ႈဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇ ဢၼ်တၢင်းယုမ်ႇၽိတ်းႁၼ်ၽိတ်းၼၼ်ႉ ၶၢတ်ႇတူၵ်းလူင်းပႆယဝ်ႉၵေႃႈ ဢတ်ႉတတိတ်ႉထိၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶၢတ်ႇၸွမ်းတၢင်းလင် ၶိုၼ်ႈမႃးပဵၼ် သေႃးတႃႇပတ်ႉတိမၵ်ႉ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိၽူၼ် တေႃႇပဵၼ်ၽြႃးသေႃးတႃႇပၼ်ႇပႆသဵင်ႈသဵင်ႈ။ ၵမ်ႈၼမ်မၼ်းၵေႃႈ 84,000 ၵေႃႈလႆႈပၼ်းလုထမ်ႇ လူင်းတႃႁၼ်ထမ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းတတ်းပႅတ်ႈ ဢတ်ႉတတိတ်ႉထိ ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇၼၼ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈၵၢပ်ႈပၢၼ်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢဝ်သတ်ႉထႃႇယုမ်ႇယမ် ၼႂ်းၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ် ၶွင်သပ်ႉပၺ်ႇၺုၸဝ်ႈ လႄႈၵေႃႈ တတ်းပႅတ်ႈဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇ ဢၼ်တၢင်းယဝ်ႉၵေႃႈ ဢတ်ႉတၼႆႉ မၼ်းၶၢတ်ႇတၢင်းလင်။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ လႆႈမႃးၼင်ႈ မိူၼ်ႁဝ်းၸိူင်ႉၼႆ မႃးၼင်ႈဢွတ်းတုၵ်ႉဢွတ်းယၢပ်ႇ ၼင်ႈ ႁႂ်ႈပေႃးႁၼ်ၸဵပ်း ႁၼ်တုၵ်ႉၶ ၸိူင်ႉၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢပ်ႈမိူဝ်ႈ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်း ယင်းတိုၵ်ႉမီးတူဝ်တူၼ်ယူႇ ႁွင်ႉဝႃႈ သပ်ႉပၺ်ႇၺုၸဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ထႃႈဝႃႈ ႁဝ်းပႃးဢူၵ်းပႃးၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ယင်းၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈယူႇဝႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်လႆႈမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းပဵၼ်လႆႈၵႄႈ တႃႇတေပႃးဢူၵ်းပႃးၸႂ် ၶဝ်ႈဢူၵ်းၶဝ်ႈၸႂ် ၼႂ်းထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ် ၶွင်သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ။ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈဢဝ်ၵၢပ်ႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် တုၵ်ႉၶပတိပတႃႇ ပၺ်ႇၺႃႇပုၵ်ႉၵလႃႉဝႃႈ၊ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ် သုၶပတိပတႃႇ ပၺ်ႇၺႃႇပုၵ်ႉၵလႃႉဝႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တေလႆႈႁၼ်တုၵ်ႉၶ၊ သုၶၵေႃႈလႆႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵမ်းလဵဝ်ဝႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈဢဝ် ဢတ်ႉတတိတ်ႉထိၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ မီးတူဝ် မီးတူၼ် မီးႁၢင်ႈ မီးႁူဝ် မီးၶႃ မီးမိုဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉ မီးတွင်ႉ မီးတူဝ် မီးၸႂ် မီးၸဵပ်း ပဵၼ်ဢဵၼ်ၵဝ် ပဵၼ်လုပ်ႇၵဝ် ပဵၼ်ၼိူဝ်ႉၵဝ် ပဵၼ်ၼင်ၵဝ် ပဵၼ်လိူတ်ႈၵဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ႁူဝ်ၸႂ်ၵဝ် ပဵၼ်ၸဵပ်းၵဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ လူဝ်ႇဢဝ်ဢွၵ်ႇၵၼ်တင်း။ ပေႃးပေႉဢၼ်ၼႆႉလႆႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇတေတူၵ်းၶိုၼ်းတၢင်းလင်ဝႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢတ်ႉတတိတ်ႉထိ ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇ တူၵ်းလူင်းလႅဝ်ႉၼႆႉ ၼႂ်းၵိလေႇသႃႇ 10 တူဝ်ၼႆႉ မၼ်းၵွႆပႅတ်ႈသွင်တူဝ် တၢႆပႅတ်ႈသွင်တူဝ် ၵိုတ်းထႅင်ႈပႅတ်ႇတူဝ်ၵူၺ်း။ ပေႃးပဵၼ်ၽြႃးဢရိယပုၵ်ႉၵလႃႉၼႃႇ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ပဵပ်ႇတဵပ်ႈဝႃႈ ဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇဝႃႈ မဵတ်ႉသၢႆး တီႈဢၼ်မၼ်းယူႇတီႈၽႃႇတိၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈ ဢဝ်ၼိဝ်ႉတိၼ်ၼၼ်ႉ ပႆၶႄၶိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉသၢႆး တီႈဢၼ်ယူႇၼႂ်း ဢွင်ႈတိၼ် တီႈဢၼ်ႁၼ်ယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ မဵတ်ႉသၢႆး ဢၼ်ယူႇတီႈၼႂ်းၼမ်ႉမႁႃႇသမုတ်ႉတရႃႇလႄႈသင် လိၼ် တီႈဢၼ်ယူႇၼႂ်း လူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼႆႉလႄႈသင် ဢၼ်လႂ်မၼ်းၼမ်ၼႆႉ။ ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ဢေႃႈ ၵေႃႈလင်ဝႃႈ လိၼ်သၢႆး တီႈဢၼ်မၼ်းယူႇၼႂ်းလူၵ်ႈၼႆႉ ၼမ်ၶႃႈဝႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တီႈဢၼ် ၼိဝ်ႉတိၼ် သပ်ႉပၺ်ႇၺုၸဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၵူၺ်းၶႃႈၼႆဝႃႈ။ မၼ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈဝႃႈ ၽြႃးဢရိယပုၵ်ႉၵလႃႉၼၼ်ႉ။ တၢင်းတုၵ်ႉၶၶွင် ပုထုၸၼၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇၽႅၼ်ႇလိၼ်မိူင်းၼႆဝႃႈ၊ တၢင်းၼမ်မၼ်း ၼမ်လိူဝ်သေ မဵတ်ႉႁိၼ်မဵတ်ႉသၢႆး တီႈဢၼ်ယူႇၼႂ်းၼမ်ႉမႁႃႇသမုတ်ႉတရႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉပဵၼ် ပုထုၸၼယူႇၼၼ်ႉၼႃႇ တၢင်းတုၵ်ႉၶၼႆႉ မၼ်းၼမ်မွၵ်ႈၵႃႈၼၼ်ႉ။ ၵႃႈၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၽြႃးဢရိယပုၵ်ႉၵလႃႉယဝ်ႉၼႆႉ တၢင်းတုၵ်ႉၶၼႆႉ မီးမွၵ်ႈၵႃႈ ၼိဝ်ႉတိၼ်ၼၼ်ႉၵူၺ်းဝႃႈ။ မၼ်းလီပဵၼ် လီပဵၼ်ၵေႃႈ ၸဵၼ်ၸႃးတူၺ်းလီလီ။ ပေႃးၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေၵူဝ်ၵဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယႃႇပေၵူဝ်ၸဵပ်းၵဝ် ယႃႇပေၵူဝ်တုၵ်ႉၶၵဝ် ယႃႇပေၵူဝ်ၽိူဝ်ႉၵဝ် ၽီၵဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ လူဝ်ႇဢဝ်ဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းၸႂ်ႈလူဝ်ႇပဵၼ်ပိူၼ်ႈ လူဝ်ႇပဵၼ်ႁဝ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁတ်းၸုၼ်ႉႁႂ်ႈလႆႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢတ်ႉတႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းမီးဢတ်ႉတႃႉၼွၵ်ႈလႄႈ ဢတ်ႉတႃႉၼႂ်း။ ဢတ်ႉတႃႉၼွၵ်ႈၼႆႉ ထႃႈဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇႁၼ်ၸဵပ်းၼႆၼႆႉ ၸႂ်မၼ်းတိုၼ်းပိဝ်ပႆတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ၊ ပႆပိဝ်လွင်ႈပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢတ်ႉတႃႉၼွၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ပိူၼ်ႈၼႃႇ၊ ပႆၸဵၼ်ၸႃး ပႆဝူၼ်ႉလွင်ႈပိူၼ်ႈ၊ ပႆၸဵၼ်ၸႃး ပႆဝူၼ်ႉလွင်ႈၶဝ်၊ ပႆၸဵၼ်ၸႃး ပႆဝူၼ်ႉ မႃးဝူၼ်ႉလွင်ႈႁဝ်းၼႆႉ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ၸုမ်းႁဝ်းဢႃႈ၊ ဢမ်ႇပႆႇပဵၼ်ၵဝ်တိူဝ်ႉ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ဢတ်ႉတႃႉၼွၵ်ႈ၊ ဢၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢတ်ႉတႃႉၼွၵ်ႈ၊ ဢၼ်ၶဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢတ်ႉတႃႉၼွၵ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းၸဵပ်း မၼ်းၵွၼ်ႇ မၼ်းၶိုၼ်ႈ မၼ်းမိူၺ်ႈၵႅၼ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ ၸင်ႇတေႁၼ်ၵဝ်၊ ၸင်ႇတေႁၼ်ဝႃႈ ဢလူဝ်း ႁူဝ်ၵဝ်ၶိုၼ်ႈ ၶႃၵဝ်ၶိုၼ်ႈ ဢႅဝ်ၵဝ်ၸဵပ်း တွင်ႉၵဝ်ၸဵပ်း ၵူၼ်ႈၵဝ်ၸဵပ်း ၸႂ်ၵဝ်တေၶၢတ်ႇဢႃႈ။ ၵဝ်ၼီႈႁူႉသိုၵ်းဝႃႈ မၼ်းၸဵပ်းလိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼီႈႁၼ်ၵဝ် ဢၼ်ၼၼ်ႉႁၼ်ၵူၵမ်းလဵဝ်ဢႃႈ။ ထႃႈဝႃႈမၼ်းႁၼ်ၵူႁၼ်ၵဝ်ယဝ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈၼႆႉမၼ်းႁၢႆပႆဢႃႈ၊ ဢတ်ႉတၼွၵ်ႈၼႆႉႁၢႆပႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ တႃႇတေႁဵတ်းလွၵ်းလၢႆး တႃႇတေႁႂ်ႈဢတ်ႉတၼွၵ်ႈႁၢႆၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးလၢႆးမၼ်းၵေႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁဵတ်းဢႃႈ မၼ်းတိုၼ်းဢမ်ႇႁၢႆ။ မၼ်းၼင်ႈမိူၼ်ၼႆၵေႃႈ ၸႂ်ပိဝ်၊ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ပိဝ် မၼ်းၼွၼ်းလပ်း ယႃႇမႃးငဝ်လပ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉလၢႆးတႃႇတေ ပွႆႇၽႃႈဝၢင်းလႆႈ ဢတ်ႉတတၢင်းၼွၵ်ႈ။ ၵႃႈၼႆႉပေႃးမႃးႁၼ်ဢတ်ႉတတၢင်းၼႂ်းၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇႁတ်းႁတ်းဢႃႈ ၵမ်းၼႆႉ လူဝ်ႇႁတ်းၸုၼ်ႉၽွင်ႈဢႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ယၢမ်ႈၸုၼ်ႉမႃးႁိုင် ၸုၼ်ႉမႃးၼမ်ယဝ်ႉလူး။ လွင်ႈတၢႆၼႆႉ ယႃႇပေၵူဝ်မၼ်း။ ဝၼ်းၼိုင်ႈ ဢမ်ႇဝၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ မၼ်းတိုၼ်းတေတၢႆ၊ ဢမ်ႇမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈႁိုဝ်း။ ပၢတ်ႇတေမႃးၵေႃႈ ပၢတ်ႇၼီႈၵေႃႈ ပၢတ်ႇတေမႃး၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလိူၼ်ၼႃႈၵေႃႈ လိူၼ်ၼီႈၵေႃႈ လိူၼ်ၼႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈပီၼီႈၵေႃႈ ႁူႉဝႃႈ တေပဵၼ်ပီၼႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းမႃးတၢႆၼႂ်းထမ်း တၢႆၼႂ်းၵၢၼ်တြႃးၼၼ်ႉ ၵၢၼ်ႁႃထမ်းၼၼ်ႉ မၼ်းမျၢတ်ႈလိူဝ်သေပိူၼ်ႈ၊ ၽႃႉသိူတ်ႇလိူဝ်သေပိူၼ်ႈ၊ ဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ၶွင်ဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈၼၼ်ႉ ၶႅမ်ႉလိူဝ်ၼႆႉ 100 ပုၼ်ႈ 1000 ပုၼ်ႈ 10000 ပုၼ်ႈ 100000 ပုၼ်ႈၼႃႇ ႁဝ်းတေလႆႈတင်းၼမ်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းပၼ်တိၵ်းတိၵ်း ယႃႇပေသေလၢႆၼႃႇ။ တၢၼ်းယဝ်ႉတၢၼ်းထႅင်ႈ လူႇယဝ်ႉလူႇထႅင်ႈ။ တၢၼ်းသင် တၢၼ်းတူဝ် တၢၼ်းၸႂ်ႁဝ်း၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႂ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းတၢၼ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ သေႃးသူၼ်း ႁႂ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းတၢၼ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢၼ်မၼ်းမျၢတ်ႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ဢဝ်တူဝ်ႁဝ်းတၢၼ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်ၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်းတၢၼ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မဵဝ်းတီႈဢၼ်ပိူၼ်ႈ တၢၼ်းလႆႈယၢပ်ႇ။ ႁဝ်းသမ်ႉႁတ်းတၢၼ်းလႆႈၼႆႉ မၼ်းတေမီးဢၼ်တႅၵ်ႇသိုဝ်ႈလႆႈ။ ယႃႇပေၵူဝ်ဝႃႈ မၼ်းယွမ်း သိင်ႇတီႈဢၼ်ႁဝ်းတၢၼ်း တၢၼ်း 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 တၢၼ်းပႆၼၼ်ႉ မၼ်းပႆၵဵပ်းသိမ်းဝႆႉတၢင်းၼႃႈႁဝ်းၼႆႉ၊ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ယႃႇပေၵူဝ်ဝႃႈ မၼ်းတေႁၢႆလၢႆ။ သိင်ႇတီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈထဝၢႆတၢၼ်းပႆၼၼ်ႉ မၼ်းပႆႁဵတ်းတၢင်းသၢင်ႈပွင်ဝႆႉတၢင်းၼႃႈ။ ဢၼ်တၢၼ်းႁဝ်းတေလႆႈ ၽလႃၼိသွင်မၼ်းတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းတေမီးတင်းၼမ် ၶႅမ်ႉလိူဝ်ၼႆႉ လီလိူဝ်ၼႆႉ တီႈယူႇတီႈသဝ်းတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ယႃႇပေထီႇတူဝ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ လူဝ်ႇမေႃတၢၼ်းၽွင်ႈ။ ၵမ်းဝႃႈတၢၼ်းၼၼ်ႉ ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢဝ်ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ်ၼၼ်ႉ ထဝၢႆတၢၼ်းႁႂ်ႈၵႄႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ၊ ထဝၢႆတၢၼ်းႁႂ်ႈၵႄႈၽြႃးသထမ်ႇမၸဝ်ႈ၊ ထဝၢႆတၢၼ်းႁႂ်ႈၵႄႈၽြႃးဢရိယသင်ႇၶၸဝ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းတၢၼ်း ႁဝ်းတင်ႈသၸ်ႉၸႃႇဢထိထၢၼ်လႄႈ။ ၵႃႈၼႆႉ ပေႃးမၼ်းၸဵပ်း မၼ်းၵွၼ်ႇ မၼ်းၶိုၼ်ႈ မၼ်းမိူၺ်ႈ မၼ်းၵႅၼ်ႇမႃး ၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေၼိုင်ၼၼ်ႉ၊ ၸိူဝ်းတီႈႁဝ်းတၢၼ်းယဝ်ႉလူး မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႁဝ်းၼၼ်ႉ။ ပေႃးယင်းတိုၵ်ႉဝႃႈပဵၼ်ၶႃႁဝ်းၼႆႉ ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇတၢၼ်းတႄႉ၊ ႁဝ်းတၢၼ်း ႁဝ်းသမ်ႉလၵ်ႉဢဝ်ၶိုၼ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉထုၵ်ႇၼႆႉ။ ၵႃႈၼႆႉ ပေႃးမၼ်းမႃးၼႂ်းၸႂ် ပေႃးၶႂ်ႈပုတ်းၶႂ်ႈၶၢတ်ႇ ပဵၼ်ၵမ်းပဵၼ်ၵမ်းဢႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ ၼင်ႈၸႂ်တၢႆၼႃႇ ၸႂ်တၢႆ ပေႃးတေၵိူတ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ ႁိုဝ်လီတႄႉ ၼင်ႈၼႃႇ။ ဢလူဝ်း ၸႂ်ပေႃးၶႂ်ႈတၢႆ ၶႂ်ႈပုတ်းပဵၼ်ၵမ်းပဵၼ်ၵမ်းၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးတေၵူဝ်တၢႆၼႆၵေႃႈ သမ်ႉႁိုဝ်လႃႇ ၼိုၵ်ႉထိုင်ဝႃႈ ဢေႃႈ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ထဝၢႆတၢၼ်းယဝ်ႉလူး။ ထုၵ်ႇလီဢဝ်ပွၵ်ႈၶိုၼ်း။ ထႃႈဝႃႈ ၵူဝ်တၢႆလႄႈ ပေႃးပႅတ်ႈၼႆၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းတၢၼ်းတႄႉ ႁဝ်းပႅတ်ႈလႄႈၼႃႇ ၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉထုၵ်ႇၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈၼၼ်ႉ ထႃႈဝႃႈ မၼ်းၸဵပ်းပႆ တင်းပိုၵ်းတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ မီးဢႃႈ ၶႃၵေႃႈ ႁၢႆပႆတၢင်းလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ၊ တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁၢႆပႆတၢင်းလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ ၸႂ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁၢႆပႆတၢင်းလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၼႆႉ။ ၸဵပ်းၼႆႉၵေႃႈ တၢၼ်းသဵင်ႈသဵင်ႈၼႆႉ တီႈၶႂ်ႈလႆႈႁႅင်း တီႈႁဝ်းပေႃးတၢၼ်းၼႃႇ လွင်ႈၶႆႈၸဵပ်းၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈမၼ်းၼႃႇ။ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ မၼ်းတေမီးပဵၼ်ၶိုပ်ႈလူး ၸဵပ်းၼၼ်ႉ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ မၼ်းတေမီးပဵၼ်သွၵ်ႇ ပဵၼ်ဝႃး ပဵၼ်လၵ်းၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵေႃႈ ထဝၢႆတၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸုၼ်ႉၼႆၵၼ်ၼႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တေႁႂ်ႈၸုၼ်ႉတင်းဝၼ်း၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တေႁႂ်ႈၸုၼ်ႉတင်းပၢတ်ႈ တင်းလိူၼ် တင်းပီၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ႁႂ်ႈႁဝ်းၸုၼ်ႉ ၼႂ်းရယႃႇဝေးလႃး တီႈဢၼ်ႁဝ်းမႃးၼင်ႈပတိပတ်ႉ 2 ၸူဝ်ႈမူင်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်လွၵ်းလၢႆး တႃႇတေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်း မေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ်လႆႈ။ တီႈသမ်းၶၼ်းမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ်။ လွၵ်းလၢႆး တီႈဢၼ်ဝႃႈ မၵ်ႉၵူႈ 300,000 ပိူင်ၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်လွၵ်းလၢႆး တႃႇတေၶႃႈသပ်းတတ်းပႅတ်ႈ ၵိလေႇသႃႇလူင် တီႈဢၼ်မၼ်းမဵဝ်း တီႈႁႃယၢပ်ႇၼၼ်ႉ။ ယၢပ်ႇၵႂႃႇတေႃႇၼင်ႇ တေပႆႁႃတီႈလႂ် တႃႇတေၽႃႇသပ်းတတ်းပႅတ်ႈ ၵိလေႇသႃႇၼၼ်ႉ။ ပႆႁႃမိူင်းၵူၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး၊ ႁႃမိူင်းသဝၼ် ၸၼ်ႉၽႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး၊ ႁႃမိူင်းၽွမ်ႉ ရူႇပၽွမ်ႉ ဢရူႇပၽွမ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး။ လိူဝ်သေ သႃႇသၼႃႇ ပုတ်ႉထၶမ်း ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼႂ်းၵၢပ်ႈပၢၼ်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁွင်ႉဝႃႈ ပေႃးတီႈဝႃႈ သြႃႇ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မဵဝ်းလူးၼႆႉ မၵ်ႉၽူၼ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈတႄႉၵေႃႈ မဵဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေယုမ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်။ ၽြႃးဢရိယပုၵ်ႉၵလႃႉၶဝ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ တေမဵဝ်းဝႃႈ တင်ႈတႄႇ ၽြႃးသေႃးတႃႇပတ်ႉတိမၵ်ႉ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိၽူၼ် သၵတႃႇၵႃႇမီႇမၵ်ႉ သၵတႃႇၵႃႇမီႇၽူၼ် ဢၼႃႇၵႃႇမီႇမၵ်ႉ ဢၼႃႇၵႃႇမီႇၽူၼ် ဢရႁတ်ႉတမၵ်ႉ ဢရႁတ်ႉတၽူၼ် ဢၼ်ဝႃႈတႄႉ ၽြႃးဢရိယၶဝ်ၸဝ်ႈတႄႉ ထိုင်မဵဝ်းၼႆႉ ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်း တီႈဝႃႈၵေႃႈ တီႈၶႂ်ႈဝႃႈယူႇ။ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၼႆႉ မၼ်းမီးယူႇသၢမ်တွၼ်ႈၼႃႇ။ ၼိုင်ႈ ၵိလေႇသႃႇၼိရေႃးထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ၊ ၶၼ်ႇထႃႇၼိရေႃးထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ၊ ထမ်ႇမထႃႇတု သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ။ ၵိလေႇသႃႇၼိရေႃးထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထ ၵျၢင်ႉတုၵ်ႉၶၸရိယႃႇၼႆႉ ၶဝ်ႈတၢင်း 6 ပီ ယွမ် 2 လိူၼ် ဢွၵ်ႇပူတ်ႇတင်ႈတႄႇဢႃႇယု 29 ထိုင်တီႈ 35 မႃး ထိုင်မႃးမိူဝ်ႈလိူၼ် 7 ၶိုၼ်ႈ 14 ၶမ်ႈ မႃးၵျၢင်ႉတိုဝ်းၵမ်တြႃး တင်ႈတႄႇႁူဝ်ၶမ်ႈ တေႃႇထိုင်မိူင်းလႅင် ႁွတ်ႈမႃးထိုင်မိူဝ်ႈလိူၼ် 7 မူၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ သပ်ႉပၼ်ႇယူႇၸဝ်ႈ တတ်းၽြႃးသပ်ႉပၼ်ႇယူႇ ၼႂ်းတူၼ်ႈမႆႉၽေႃးထိ မႁႃႇၽေႃးထိ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပုတ်ႉထၵႃႇယ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဝၢႆးမိူင်းလႅင်မႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢႃႇသဝၵ်ႉၶယၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵိလေႇသႃႇ 1,500 ၼၼ်ႉ ၵွႆတၢႆမူတ်းပႅတ်ႈ။ ၼၼ်ႉႁွင်ႉဝႃႈ ၵိလေႇသႃႇၼိရေႃးထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ။ ၼႂ်းၵိလေႇသႃႇ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ႁွင်ႉဝႃႈ သဢုပႃႇတိသေႇသၼိပ်ႉပၢၼ်ႇဝႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ တွၼ်ႈတီႈၼိုင်ႈၼႃႇ ယူႇဝႃႈၼႆႉ ၶဝ်ႈတၢင်းႁူႉ 45 ဝႃႇ ဢႃႇယု တၢၼ်ႇၸဝ်ႈလႆႈယူႇ 80 ထိုင်မႃးမိူဝ်ႈ လိူၼ် 7 မူၼ်း မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ၊ လိူၼ် 7 ၶိုၼ်ႈ 15 ၶမ်ႈၼၼ်ႉ တၢၼ်ႇၸဝ်ႈၵေႃႈ လႆႈဢဝ်ၶဝ်ႈသူၼ်မႁႃႇၶမ်းပႆ ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇပႆ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ဢူင်းထီႉၼိုင်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈထွပ်ႇ။ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ဢူင်းထီႉသွင်ၼၼ်ႉ ၵႅၼ်ၸဝ်ႈ ၶဝ်ႈသူႇမႁႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢၼုပတိသေႇသၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ၊ လပ်းၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ပႆသူႇ သဝေႇတိတ်ႉထိ ၽြႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တီႈဢၼ်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ၵူႈၸဝ်ႈၸဝ်ႈ၊ ၽြႃးပၸ်ႉၸေႇၵၸဝ်ႈၶဝ် ၵူႈၸဝ်ႈၸဝ်ႈ၊ ၽြႃးဢရႁၼ်ႇ မႁႃႇသႃႇဝၵ ဢၵ်ႉၵသႃႇဝၵ ပၵတိသႃႇဝၵၶဝ် ႁွတ်ႈၶဝ်ႈထိုင်တီႈလႅၼ်ဝိမုတ်ႉတိ၊ လႅၼ်ဝိမုတ်ႉတိ ႁွင်ႉဝႃႈ ၼိၸ်ႉၸင်ႇ သၼ်ႇတိ သုၶင်ႇ ဢမတထၢတ်ႈ။ လပ်းၶၼ်ႇထႃႇပႆလႄႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢၼုပတိသေႇသၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ၊ ႁွင်ႉဝႃႈ ၶၼ်ႇထႃႇၼိရေႃးထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ။ ၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ မၼ်းမီးဝႆႉပႅတ်ႈဢႃႈ။ ၶဝ်ႈပႆသူႇတီႈလႅၼ်ၽြႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢမတထၢတ်ႈ ႁွင်ႉဝႃႈ လႅၼ်ဝိမုတ်ႉတိၼႃႇ။ လႅၼ်ဢၼ်ႁဝ်းယူႇၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ သမုတ်ႉတိ၊ မၼ်းပဵၼ်ၽဵင်ႇသမုတ်ႉ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈပဵၼ်ဝိမုတ်ႉၼႆႉၼႃႇ။ ဝိမုတ်ႉၼႆႉ မၼ်းမီးတႄႉၼႃႇ၊ သမုတ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ပႅတ်ႉဢၼ်လႅၼ်။ မိူၼ်ႁဝ်းမႃးတၢင်ႇၸိုဝ်ႈၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈတၢင်ႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶႂ်ႈႁူႉ ၸိူင်ႉၼၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ တီႈဝႃႈ မၼ်းမီးတႄႉပဵၼ်တႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလူး၊ ႁဝ်းတၢင်ႇၸိုဝ်ႈႁွမ်ဝႃႈ ၸိုဝ်ႈၵႅဝ်ႈဝႃႈ ၸိုဝ်ႈသႅင်ဝႃႈ ၸိုဝ်ႈၶမ်းဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တၢင်ႇၸိုဝ်ႈႁွမ်ၼႆႉ မၼ်းတေႁွမ်ပႆ ထိုင်ဝၼ်းထိုင်ၶိုၼ်း ထိုင်ပီထိုင်ၸူဝ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ပဵၼ်တၢင်ႇၸိုဝ်ႈမႃးလၢႆးၵၼ်။ တၢင်ႇၸိုဝ်ႈၵႅဝ်ႈၸိုဝ်ႈသႅင်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ မီးငိုၼ်းမီးၵႅဝ်ႈမီးသႅင် ပေႃးဢမ်ႇၽၢၼ်သေပွၵ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ တၢင်ႇၸိုဝ်ႈငိုၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေမီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သမုတ်ႉတိဝႃႈ၊ မၼ်းပဵၼ်သမုတ်ႉဝႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လႅၼ်ၽြႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝိမုတ်ႉၼႃႇ။ ဝိမုတ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ၼိၸ်ႉၸင်ႇ သၼ်ႇတိ သုၶင်ႇ ဢမတထၢတ်ႈ ပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈဢႃႈ။ ႁူဝ်ၸႂ်ၽြႃးဢရႁၼ်ႇ ႁူဝ်ၸႂ်ၶွင်ၽြႃးပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ႁူဝ်ၸႂ်ၶွင်ၽြႃးသမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပေႃးပႆႁွတ်ႈထိုင်တီႈၽြႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈဝႃႈ၊ ၼႂ်းၸႂ်မၼ်းတၢႆမိူၼ်ၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းမီးတႄႉၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်း ႁဝ်းၸၢင်ႈၵေႃႈ တေႁၼ်တႄႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ သူးထူၼ်ႈသွင် ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၶၼ်ႇထႃႇၼိရေႃးထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈထွပ်ႇၺႃး။ ႁဝ်းသမ်ႉလႆႈမႃးထွပ်ႇၺႃး ဢၼ်လႂ်ၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈမႃးထွပ်ႇၺႃး ထမ်ႇမထႃႇတု သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထ။ ထမ်ႇမၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပိတၵ သၢမ်ၵွင်ၼႃႇ၊ ထမ်ႇမတၢင်းၼွၵ်ႈၼႃႇ။ ထႃႇတုၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထၢတ်ႈၸေႇတိယ ပဵၼ်ထၢတ်ႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ လႆႈဢဝ်မႃးထႃႇပၼဝႆႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ၽြႃးထၢတ်ႈၸွမ်လွႆၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၶွင်ၵပႃႇဢေႇၼၼ်ႉ၊ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်း လႆႈမႃးထႃႇပၼဝႆႉ။ ၼႂ်းမိူင်းၸဵင်းတုင်ႁဝ်းၼႆႉ ဝၼ်းဢွၵ်ႇၶူင်းၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈၽြႃးထၢတ်ႈၸွမ်လွႆၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၸင်ႇဝႃႈ ၽြႃးထၢတ်ႈၵိုၵ်းဝၢၼ်ႈၵိုၵ်းမိူင်း တီႈဢၼ်မီးၽႂ်ႁူႉမီးၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၼႂ်းၽြႃးထၢတ်ႈၸွမ်လွႆၼၼ်ႉ။ ဢဝ်တင်ႈတႄႇၶဵဝ်ႈၽင်ၶမ်းၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸိၵ်ႈၼိုင်ႈသမ်ႉမီးတီႈမိူင်းသီႇႁူဝ်ႇလင်ႇၵႃႇ၊ ၸိၵ်ႈၼိုင်ႈသမ်ႉမီးမိူင်းၶႄႇ၊ ၸိၵ်ႈၼိုင်ႈသမ်ႉယူႇတီႈမိူင်းၼၵႃး၊ ၸိၵ်ႈၼိုင်ႈသမ်ႉယူႇတီႈမိူင်းတႃႇဝတိင်ႇသႃႇ။ တီႈၽြႃးထၢတ်ႈၸူႇလမၼီႇၼႃႇ မၼ်းယင်းတိုၵ်ႉမီးသၵ်ႉၶီႇၽယၢၼ်ႇယူႇ။ ၼၼ်ႉပွင်ႇဝႃႈ ထၢတ်ႈတၢင်းၼွၵ်ႈဝႃႈ ဢဝ်တႃၼိူဝ်ႉတူၺ်းၵေႃႈႁၼ်ဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၼႆႉ ပဵၼ်ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၶွင်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႃႇ။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵေႃႈ ၽႂ်ႁဵတ်းၵေႃႈ မိူၼ်မၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ တႆးႁဵတ်းမိူၼ်တႆး ၶိုၼ်ႁဵတ်းမိူၼ်ၶိုၼ် မၢၼ်ႈႁဵတ်းမိူၼ်မၢၼ်ႈ ထႆးႁဵတ်းမိူၼ်ထႆး ယူၼ်းႁဵတ်းမိူၼ်ယူၼ်း ၶႄႇႁဵတ်းမိူၼ်ၶႄႇ လၢဝ်းႁဵတ်းမိူၼ်လၢဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၵမ်ႇၽူးၶျႃးၵေႃႈ ႁဵတ်းမိူၼ်ၵမ်ႇၽူးၶျႃး ဝႅတ်ႉၼၢမ်းၵေႃႈ ႁဵတ်းမိူၼ်ဝႅတ်ႉၼၢမ်းၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ရူႇပထမ်ႇဝႃႈ။ ပေႃးၼႂ်းၼႃႇမထမ်ႇဝႃႈတႄႉ ထမ်ႇမ၊ ထမ်ႇမၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဢၼတ်ႉတႃႇဝႃႈ။ ဢၼတ်ႉတႃႇဝႃႈ ဢၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈမႃးထွမ်ႇမႃးယိၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၽိုၵ်း ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ် ၼမ်ႉထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ်ၶွင်သပ်ႉပၼ်ႇယူႇၸဝ်ႈၼၼ်ႉ။ ပေႃးတီႈႁဝ်းပႆႁမ်ႈပႆႁဵၼ်းဢဝ်မၼ်းငၢႆႈငၢႆႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈပဵၼ်ၶိင်ႇမၼ်းယဝ်ႉဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ။ ႁဝ်းတေပႆႁဵၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းပိူၼ်ႈဢႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ဢၼ်ငၢႆႈမၼ်းမီး ၼႆဝႃႈ ထမ်ႇမ ပွင်ႇဝႃႈ ဢၼတ်ႉတႃႇဝႃႈ၊ ဢၼတ်ႉတႃႇဝႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ထမ်ႇမဝႃႈၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ႁဝ်းမႃးၽိုၵ်းယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ် ပေႃးဝႃႈၵႂၢမ်းတႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တြႃးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶဝ်ႈပၢင်တြႃးၼႆႉၼႃႇ၊ တြႃးၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈ တႆးၵေႃႈႁွင်ႉၸွမ်း။ ပေႃးဢဝ်ထမ်ႇဝႃႈတႄႉ ပဵၼ်ထမ်ႇဝႃႈ၊ ၶိုၼ်ႁဝ်းၵေႃႈႁွင်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ထမ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဢဝ်ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈမႃး ၼႂ်းပႃႇလိဝႃႈတႄႉၼႆႉ ပဵၼ်ထမ်ႇဝႃႈ။ ထမ်ႇမၼ်းဝႃႈၼၼ်ႉ ထမ်ႇမ၊ ထမ်ႇမၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဢၼတ်ႉတႃႇဝႃႈ။ သပ်ႉပေႇ ထမ်ႇမႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ ဢေႇၵေႃး ထမ်ႇမေႃး ဢၼတ်ႉတတေႃး ၼၼ်ႉ။ ထမ်ႇတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ မီးတူဝ်လဵဝ် ႁွင်ႉဝႃႈ ဢၼတ်ႉတႃႇဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈမႃးထွမ်ႇမႃးယိၼ်း တေမႃးလႆႈၵျၢင်ႉတိုဝ်းၵမ်ပတိပတ်ႉ တေလႆႈမႃးႁဵၼ်းႁူႉ ႁႂ်ႈပေႃးပွင်ႇဢူၵ်းပွင်ႇၸႂ် ၶဝ်ႈဢူၵ်းၶဝ်ႈၸႂ်။ ဢၼတ်ႉတႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၼမ်။ ႁႂ်ႈႁဝ်းမေႃသလႃႉ ယိုတ်းယပ်း ဢၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈယိုတ်းယပ်းၵပ်းမၼ်ႈဝႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇယွမ်းပွႆႇ ယွမ်းၽႃႈ ယွမ်းဝၢင်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉလူဝ်ႇမႃးၽိုၵ်း ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေပွႆႇ တေၽႃႈ တေဝၢင်း တေပွႆႇလႆႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈတုၵ်ႉၶ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ယိုတ်းယပ်းၵပ်းမၼ်ႈ ဝႃႈပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်း။ ၸင်ႇဝႃႈ မီးၼမ်ၵေႃႈ တုၵ်ႉၶၼမ်၊ မီးၵႄႇၵေႃႈ တုၵ်ႉၶၵႄႇ၊ ဢမ်ႇမီးၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈတၢင်းတုၵ်ႉၶသင်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းၶႂ်ႈမီးၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းၸင်ႇတေတုၵ်ႉၶ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈမီး ပေႃးဢမ်ႇမီးလႄႈၼႆၵေႃႈ တေဢမ်ႇတုၵ်ႉၶ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် သပ်ႉပၼ်ႇယူႇၸဝ်ႈ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ တုၵ်ႉသိင်ႇတုၵ်ႉယၢင်ႇ ထမ်ႇတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈယိၼ်း လႆႈႁၼ် လႆႈၼူမ် လႆႈၵိၼ် လႆႈတီႉ လႆႈတိူဝ်ႉ လႆႈၸႂ်ဢွၵ်ႇၸႂ်ၸႂ်ၼၼ်ႉ တုၵ်ႉသိင်ႇတုၵ်ႉယၢင်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇသဵင်ႈသဵင်ႈ၊ မၼ်းဢမ်ႇမီးတူဝ်တူၼ် ၸၢင်ႈပႆပင်ၶပ်ႉလႆႈ။ ထမ်ႇတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းမႃးယဝ်ႉတီႈဢၼတ်ႉတႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ ထမ်ႇမၼ်းဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇၵမ်းလဵဝ်ဢႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈမႃးယိၼ်းယူႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈထူပ်းဢႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ လႆႈထူပ်းဢွင်ႈလဵဝ်ဢႃႈ၊ လႆႈထူပ်းပဵၼ် 84000 ဢွင်ႈဢႃႈ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆႉ။ မိူဝ်ႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ယင်းယူႇၼႆႉ ယင်းပဵၼ်ဢွင်ႈလဵဝ်ၵူၺ်းဢႃႈ။ မိူဝ်ႈဢၼ်ၵိလေႇသႃႇၼိရေႃးထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ၊ မိူဝ်ႈဢၼ်ၶၼ်ႇထႃႇၼိရေႃးထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈထူပ်းဢွင်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း။ တူၺ်းၵႃႈ ၵၢပ်ႈပၢၼ်ၽွင်းႁဝ်း ယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သႃႇသၼႃႇၶဝ်ႈမႃးယူႇၼႂ်း 2569 ယဝ်ႉ။ ထမ်ႇမ သပ်ႉပေႇ ထမ်ႇမႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ ၼႆႉ ဢၽိထမ်ႇမ 42000၊ ၽြႃးသုတ်ႉတၼ်ႇတ 21000၊ ၽြႃးဝိၼယ 21000။ ၼႂ်းထမ်ႇတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ မီးယူႇ 84000။ ၸင်ႇဝႃႈ ဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ မိူဝ်ႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်း တေၶဝ်ႈသူၼ်မႁႃႇၶမ်းပႆလႄႈ တေၶဝ်ႈပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၶဝ်ႈပဵၼ်ဢၼုပတိသေႇသၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ထၢမ်ဝႃႈ ဢေႃႈ ဝႆႈသႃ ထိုင်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၶႃႈ၊ ဝၢႆးသေ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ဢဝ်ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇပႆလႅဝ်ၼၼ်ႉ ၶႃႈၶဝ် တေလႆႈလၼိုၵ်ႉထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ တေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ၊ တေလႆႈဢဝ်ၽႂ်ပဵၼ်တူဝ်တၢင်ၶႃႈၼႆ။ ထမ်းတီႈဢၼ်ၵဝ်သွၼ်ဝႆႉလီလႅဝ်ၼၼ်ႉ ဢၽိထမ်ႇမႃႇ သုတ်ႉတၼ်ႇ ဝိၼယ ၼႂ်းထမ်း 84000 ၽြႃးထမ်ႇမၶၼ်ႇၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵဝ်ပဵၼ်တူဝ်တၢင်။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵဝ်ယင်းယူႇၼႆႉ မီးတူၼ်လဵဝ်ၵူၺ်းဝႃႈ။ ပေႃးၵဝ်ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇပႆၼႆႉ မီးယူႇ 84000 တူၼ်ၼႃႇ။ တူၼ်တီႈဝႃႈ သပ်ႉပေႇ ထမ်ႇမႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် တေလႆႈလၼိုၵ်ႉထိုင်တီႈလႂ်ၶႃႈ၊ တေပႆႁႃတီႈလႂ်။ တီႈဢၼ်ၵဝ် ထုၵ်ႇတီႈလၼိုၵ်ႉထိုင်ၵဝ်ၼၼ်ႉ တီႈပသုတ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈလႆႈတတ်းၽယႃသပ်ႉပၼ်ႇယူႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ တီႈၶဝ်ႈသူႇပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ တေပဵၼ်တီႈဢၼ်လၼိုၵ်ႉထိုင်ၵဝ်ၼၼ်ႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ပိူၼ်ႈပႆဢႅဝ်ႇၵၼ် ၼႂ်းမိူင်းပုတ်ႉထၵယႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးပႆဢႅဝ်ႇ ဢမ်ႇႁူႉဢထိပ်ႉပႄႇၵေႃႈ ဢႅဝ်ႇလၢႆလၢႆၵၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ၊ ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈသင်တႄႉတႄႉ။ ပေႃးႁူႉဝႃႈ ဢေႃႈ တီႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်းၵိူတ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈလၼိုၵ်ႉထိုင်ၵုၼ်းၶွင်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ။ ဢေႃႈ တီႈပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်းလႆႈတေႇသၼႃႇထမ်ႇမၸၵ်ႉ လႆႈတေႇသၼႃႇဢၼတ်ႉတလၵ်ႉၶၼသုတ်ႈ ၼႂ်းတီႈၼႆႈၼေႃႈ ၼႆ ႁႂ်ႈလၼိုၵ်ႉထိုင်။ တီႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်း တတ်းၽယႃသပ်ႉပၼ်ႇယူႇ တီႈပုတ်ႉထၵယႃႇၼၼ်ႉၼႆ။ သင်တီႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်း ၶဝ်ႈသူၼ်မႁႃႇၶမ်း ဢဝ်ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇပႆၼၼ်ႉ ဢွင်ႈပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၸွမ်လူၵ်ႈၼႂ်းလေႃးၵႃႉ ၼႂ်းၸၵ်ႉၵဝႃႇလတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ၼႂ်း 10000 လူၵ်ႈၵထၢတ်ႈ 100000 လူၵ်ႈၵထၢတ်ႈၼႆႉ ယင်းပဵၼ်ၸဝ်ႈပဵၼ်ၸွမ်ပိူၼ်ႈသဵင်ႈသဵင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယင်းတေဢဝ်ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ယင်းတေတၢႆယူႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းၼႆႉသမ်ႉပဵၼ်ၽႂ်ၼႆၼႃႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇတၢႆ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇမီးလူးၼႆ။ တွၼ်ႈၼၼ်ႉ တူၼ်တူဝ်သပ်ႉပၼ်ႇယူႇၸဝ်ႈၵေႃႈ ယင်းတေလႆႈတၢႆယူႇ။ ပိူဝ်ႈၵႃႈပိူၼ်ႈတၢႆယဝ်ႉ ပိူၼ်ႈၵိူတ်ႇလူင်း မၼ်းမိူၼ်ႁဝ်းၼႃႇ။ ႁဝ်းတေလႆႈၵိူတ်ႇတၢင်းၵိူတ်ႇဢမ်ႇႁူႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈလၼိုၵ်ႉထိုင်တီႈၼၼ်ႈဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ထမ်ႇမ ပွင်ႇဝႃႈ ဢၼတ်ႉတႃႇၼၼ်ႉ သပ်ႉပေႇ ထမ်ႇမႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ ၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ ထမ်ႇမထၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ထၢတ်ႈၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ထၢတ်ႈဝႃႈ။ ႁဝ်းသမ်ႉထူပ်းလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်။ เมื่อเดี๋ยวนี้ทบได้อยู่หา เมื่อป้อนมานั้นฮู้จั่งทบได้ จั่งหันได้อยู่หา หันกั๋นกู้วัน ธาตุอันแจบมันน่ะ ธาตุต่ออันแจบมันเนี่ย มันอยู่ตี้ตั๋วตี้ใจ๋นี่กำเดียวอะ ปอนั่งไปนี่ อันมันเจ็บ แกน โต่ง ตอด เน็ด สั่น สั่นไหว คอม ไต ปอในปาลีนั้นฮ้องว่าวาโยธาตุว่า วาโยธาตุว่า ปอปองกำเฮานั้นฮ้องว่าธาตุลมว่านะ มันบ่ใจ้ของเฮานั้น มันเป๋นธาตุลมแก มันเป๋นอนัตตา มันบ่ใจ้ของเฮา อันมันไหม้อยู่และสัง อันมันกั๊ดอยู่และสัง อันมันอุ่นอยู่และสัง อันมันหนาวอยู่และสัง อันนั้นฮ้องว่าเตโจธาตุว่า เตโจธาตุนี่เป๋นสัง เป๋นธาตุไฟว่า อันมันหนัก อันมันแข็ง อันมันอ่อน อันมันเบานั้น อันนั้นเปิ้นฮ้องว่าเป๋นปฐวีธาตุว่า ปฐวีธาตุนี่เป๋นสัง นี่เป๋นธาตุดินว่า เฮาหันกั๋นกู้วันโน้นนี่ อันมันจับแล้วก็ย้าย เป๋นแล้วก็ลู่ เกิดแล้วก็ดับ จะนี่ ฮ้องว่าหัง อาโปธาตุว่า เป๋นธาตุน้ำอันนั้น มันบ่ใจ้ว่าธาตุน้ำนี่ เฮอไหล ใค่ไหลเลยเป๋นธาตุน้ำ บ่ใจ้ ตี้อันมันเกิดๆ ดับๆ ตี้อันมันจับๆ ย้ายๆ ตี้อันมันเป๋นๆ ลู่ๆ จะนั้น อันนั้นเป๋นธาตุน้ำว่านะ เปิ้นฮ้องว่าอาโปธาตุว่า อันเฮานั่งหลับต๋า หันสภาวะธาตุดินน้ำลมไฟนั้น ปองว่าอันเฮาหันเจ็บ แกน โต่ง ตอด เน็ด สั่น สั่นไหว คอม ไต ไหม้ กั๊ด อ่อน แข็ง จู้ ตุ้ม จับ ย้าย จึม หยอด เป๋น ลู่ นั้น เป๋นธาตุดินน้ำลมไฟ อันเจ็บ แกน โต่ง ตอด เน็ด สั่นไหวนี่เป๋นธาตุลม อันไหม้ กั๊ด อุ่น หนาว นั้นเป๋นธาตุไฟ อันหนัก เบา อ่อน แข็ง นั้นเป๋นธาตุดิน อันจับ ย้าย จึม หยอด เป๋น ลู่ นั้นเป๋นธาตุน้ำ อ๋อ มันบ่ใจ้เก๋าลู่นี้ มันบ่ใจ้ตั๋วเก๋า มันบ่ใจ้ใจ๋เก๋าลู่นี้ มันเป๋นสภาวะของธาตุดินน้ำลมไฟไง บ่าไหล ลู่ เป๋นอนัตตา อันเฮาหมอวนหมอวางสินี่ นี่ฮ้องว่าทพยธาตุว่านะ ธาตุนั้นปองว่าเป๋นธาตุ สัมมาสัมพุทธเจ้านี่ สัมมานั้นปองว่าสัมมาทิฏฐิว่า สัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะว่า สัมมาทิฏฐิ ตางหันจอบ สัมมาสังกัปปะ ตางพิจารณาจอบ อันนี้สองประก๋านนี่ ปองว่าทพย ตั๋วพระพุทธเจ้าอะ ก็เปื้อตั๋วของพุทธเจ้าแต๊ๆ วาจาของพุทธเจ้าแต๊ๆ เนี่ย เป๋นสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ เป๋นปัญญากำเดียว ศีลและสมาธินั้น สัพพัญญูเจ้ายังไป่เป๋น ยังไป่มาเตื้อนี่ก็ มันเป๋นของกึ๊กโลกกัมพา ศีลนั้น ศาสนาไหนนี่ก็เปิ้นมีอะ ศีล ศาสนาไหนก็เปิ้นมี สมาธิอันนี้ก็เหมือนดัง ถ้าฤๅษีเขาจะนั้น เปิ้นบ่เป๋นศาสนาพุทธเตื้อ เป๋นศาสนาพราหมณ์นั่นน่ะ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးမႃးတႄႇၵွၼ်ႇၼႃႇ။ တင်ႈတႄႇမိူဝ်ႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်း ယင်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ၼေႃႇဢလွင်းယူႇ တိုၵ်ႉပဵၼ်ပၢင်တၢႆးယူႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈပေႃးမီးယဝ်ႉၼႃႇ။ ယင်းပႆႇမီးသႃႇသၼႃႇတိူဝ်ႉၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈယင်းႁူႉၸၵ်းၵမ်သိၼ်ၵမ်ထမ်းၼႃႇ။ ပၢၼ်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်းပဵၼ်ၵႂၢင်ၶမ်းလႄႈသင် ပဵၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းလႄႈသင် ပဵၼ်ၼူၽိူၵ်ႇလႄႈသင် ပဵၼ်မူလႄႈသင် ၸိူဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးသိၼ်ဝႆႉဢေႃႈ။ မၼ်းတေႃႇပႆယွၼ်းတီႈၽႂ်။ မိူၼ်ၼင်ႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇႁဝ်း ပဵၼ်ပၢင်တၢႆးၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈဢၼ်ၵၢပ်ႈပဵၼ်ပၢင်တၢႆးၼၼ်ႉ ၶဝ်သမ်ႉမီးတႆးၵေႃႉၵၼ်ၼႃႇ။ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပၢင်တၢႆး၊ မီးပၢင်တၢႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃလိၼ်ၼႄႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီၼႄႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႅဝ်းၼမ်ႉၼႄႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵၼ်ၼႃႇ။ ၶဝ်တင်ႈသၸ်ႉၸႃႇဢထိထၢၼ်ႇဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ပၢင်တၢႆး ၶုၼ်ပၢင်တၢႆး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇၸဝ်ႈႁဝ်း ယင်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ၼေႃႇဢလွင်းၼၼ်ႉလႄႈ တိုၵ်ႉသၢင်ႈထႅမ်ပႃႇရမီႇယူႇ။ ပေႃးထိုင်မႃးမိူဝ်ႈလိူၼ်မူၼ်း ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႆႉ ၶဝ်တေဢဝ်သိၼ်ၼႆဝႃႈ ထႃႈဝႃႈမၼ်းမီးပုၵ်ႉၵလႃႉၽူႈလႂ်မႃး ႁပ်ႉတၢင်းလူႇတၢင်းတၢၼ်းၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈတေဢွၼ်ၵၼ်လူႇ၊ ၵေႃႉလႂ်မီးသင်ၵေႃႈ ဢဝ်ဢၼ်ၼၼ်ႉတၢၼ်းၼႆ၊ ၵဝ်တႄႉၵေႃႈဢမ်ႇမီးသင်ၼႆဝႃႈ၊ ၵဝ်ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းၵိၼ်ယိူဝ်ႈၵိၼ်ယႃႈ ဢမ်ႇၵိၼ်မၢၵ်ႇၵိၼ်မႆႉမိူၼ်သူဝႃႈ၊ ၵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လိူဝ်သေဢဝ်တူဝ်ၵဝ်လူႇၼႆႉ ဢမ်ႇမီးသင်ထႅင်ႈဢႃႈ ၼႆဝႃႈ။ ၼႆႉ သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇၸဝ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ တင်ႈသၸ်ႉၸႃႇဢထိထၢၼ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးဝႃႈထိုင်မိူဝ်ႈလိူၼ်ၶိုၼ်ႈ 14 ၶမ်ႈမႃးၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢုပ်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ 15 ၶမ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းႁွၼ်ႉပႆထိုင်တီႈ ၽယႃးဢိၼ်း ၼႂ်းမိူင်းသဝၼ် ၸၼ်ႉတႃႇဝတိင်ႇသႃႇၼၼ်ႉ၊ တီႈယူႇမၼ်းၼႆႉ မၼ်းၼူၼ်းၼႃႇဝႃႈ၊ မၼ်းမီးယူႇဢၢၼ်း 100 ယူႇၸၼႃႇမၼ်း ၽႅၼ်ႇႁိၼ်ၼႆႉ ပဵင်းဝႆႉ ပေႃးမၼ်းၼင်ႈၼႆႉ ၼူၼ်းၼႃႇဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၵိုင်ႇၵၢင်ႇ ၶႅင်ၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ တီႈၼင်ႈၽယႃးဢိၼ်းၼၼ်ႉ ၶႅင်ၼၼ်ႉလႄႈ မႆႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ။ ပဵၼ်သင်ဢေႃႈ ၼႆဝႃႈ။ ၽယႃးဢိၼ်းၵေႃႈ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈမႃးယႃႉတီႈယူႇမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ပဵၼ်ၽႂ်တီႈသၢင်ႈထႅမ်ပႃႇရမီႇ တီႈမႃးတႅၼ်းတီႈၵဝ်ယဝ်ႉ ၼႆဝႃႈ။ ထိုင်မၼ်းမုင်ႈတူၺ်း ဢေႃႈ ပဵၼ်ၼေႃႇဢလွင်းၶဝ်လူးၼၼ်ႉ ၶဝ်မီးသၸ်ႉၸႃႇဢထိထၢၼ်ႇ၊ ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ ပႃႇရမီႇၶဝ်ၼၼ်ႉ တေၵႄႇၵႃႈ ၵဝ်တေပႆသၢင်ႈထႅမ်ပႃႇရမီႇၶဝ်ၵွၼ်ႇ ၼႆဝႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈၸင်ႇလႆႈလူင်းမႃးလႄႈ ႁဵတ်းပုင်ႇၼႃးၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၼုင်ႈၶူဝ်းၶၢဝ်ၶူဝ်းၽိူၵ်ႇ ၵေႃႈမႃးလူႇၶၢမ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ၊ မႃးပိၼ်ႇၼိပၢတ်ႇ မႃးလူႇၶၢမ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃၼႆႉသမ်ႉ ပႆတီႈႁႆႈတီႈသူၼ် သမ်ႉပႆႁၼ် ႁေႃႇၶဝ်ႈႁေႃႇၽၵ်း တီႈၵူၼ်းၶဝ်လိုမ်းဝႆႉ။ မၼ်းၵေႃႈၸင်ႇလႆႈႁွင်ႉသွင်သၢမ်ၵမ်းမၼ်းၼႃႇ၊ ၸဝ်ႈၶွင်ၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမီးၸဝ်ႈ၊ ၶဝ်ႈ ၼိူဝ်ႉၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမီးၸဝ်ႈ ဝႃႈသၢမ်ၵမ်းၵေႃႈ ၽႂ်ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်၊ မၼ်းၵေႃႈၵၢပ်ႈမႃး ဢဝ်မႃးဝႆႉ။ လိင်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပႆၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႂ်းပႃႇ ပႆလႆႈမႃးမၢၵ်ႇၸွၵ်း၊ ပႆလႆႈမႃးမၢၵ်ႇၸွၵ်းၼႆႉၵေႃႈ တူၼ်ႈမၢၵ်ႇၸွၵ်းဢၼ်ယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႂ်းပႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈႁွင်ႉ လိင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉႁူႉၵႂၢမ်းၵူၼ်းၵၼ်မႃး မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၵေႃႈ ႁွင်ႉႁႃဝႃႈ မၢၵ်ႇၸွၵ်းတွၼ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမီးၸဝ်ႈယူႇႁိုဝ်ဝႃႈ၊ မၢၵ်ႇၸွၵ်းမၢၵ်ႇမူင်ႈတီႈၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမီးၸဝ်ႈ ဝႃႈပဵၼ်သၢမ်ၵမ်းၵေႃႈ ၽႂ်ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်ဢႃႈ၊ ၸင်ႇတေဢဝ်မႃးဝႃႈ လိင်းၵေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မီၼႆႉသမ်ႉ ၶဝ်ႈထိူၼ်ႇပႆ ပႆလႆႈမၢၵ်ႇလၢင်းဝႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈႁွင်ႉမိူၼ်ၵၼ်သေၼၼ်ႉ ၼင်ႇၵဝ်ႇဢႃႈ၊ မၢၵ်ႇလၢင်းၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမီးၸဝ်ႈႁႃႉ ၼႆၵေႃႈ ႁွင်ႉပဵၼ်သၢမ်ၵမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်ဝႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈဢဝ်မၢၵ်ႇလၢင်းမႃး။ ၵမ်းၼႆႉ မႅဝ်းၼမ်ႉၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈပႆလူမ်လူမ်ပႆၼႆႉ သမ်ႉပႆႁၼ် မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉဝႃႈပဵၼ်လႅၼ်၊ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉဝႃႈပဵၼ်မႅဝ်းၼမ်ႉ မၼ်းမီးသွင်ဢၼ်ဝႆႉ။ ႁဝ်းဝႃႈ ဢဝ်ၶဝ်ႈၸႂ်ၼႃႇ ငၢႆႈငၢႆႈၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈပဵၼ်လႅၼ်၊ ႁဝ်းဝႃႈပဵၼ်မႅဝ်းၼမ်ႉၼႆႉ ပေႃးမၼ်းလူမ်ပႆတီႈၵုၼ်သၢႆးၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈသမ်ႉဢဝ်ပႃသုၵ်ႉဝႆႉ တီႈၵုၼ်သၢႆးၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းလူမ်လူမ် မၼ်းယိၼ်းသဵင်မၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇတေၶုတ်းၶုတ်းၶုတ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁွင်ႉႁႃၸဝ်ႈမၼ်းဝႃႈ၊ ႁွင်ႉသၢမ်ၵမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်တၵ်ႉသဵင်ဝႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းၵေႃႈၵၢပ်ႈမႃးဝႆႉပႃၼၼ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးမႃးႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶုၼ်ဢိၼ်းၼၼ်ႉ ၽၢၼ်ႇပဵၼ်ပုင်ႇၼႃးမႃး မႃးၺႃးမႅဝ်းၼမ်ႉ၊ မႅဝ်းၼမ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ပႃလူႇပၼ်မၼ်းဝႃႈ၊ မႃးလူႇၶၢမ်ႇဢဝ်ၼႆၵေႃႈ လူႇၶၢမ်ႇၽွင်ႈ မီးသင် ဢဝ်ပႃၼႆႉပႆ၊ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၽၢၵ်ႇဝႆႉၵွၼ်ႇ ၵမ်းၵွၼ်ႇမႃးဢဝ်ၼႆ ဢဝ်ၽင်လိၼ်ဝႆႉ ဢဝ်ၵဵပ်းဝႆႉၶိုၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးပႆၺႃး မႃလိၼ်ၼႆႉၼႃႇ မႃၼႆး မႃလိၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈသမ်ႉၶိုၼ်းဢဝ်ၶဝ်ႈလႄႈၼိူဝ်ႉၸီႇၼၼ်ႉ ဢၼ်တီႈၶဝ်ၼိူဝ်ႉပိင်ႈၼိူဝ်ႉၸီႇ တီႈၶဝ်လႆႈဢဝ်ဝႆႉ လိုမ်းဝႆႉတီႈထဵင်ၼႃးၼၼ်ႉ ဢဝ်မႃးၵၢပ်ႈပၼ်ဝႃႈ မႃၼၼ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ မီၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉဢဝ်မၢၵ်ႇလၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ မႃးတၢၼ်းပၼ်ဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ လိင်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉဢဝ်မၢၵ်ႇမႆႉဢႃႉ မႃးတၢၼ်းပၼ်ဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈပႆၸူႉၵၼ်တီႈလဵဝ် ၸင်ႇတေမီးပၢင်တၢႆးၼၼ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈၶဝ်ႈပႆတီႈပၢင်တၢႆးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပဵၼ်ႁိုဝ်လႃႇ ပုင်ႇၼႃးၼႆႉ တီႈသင်လူဝ်ႇသင် တီႈမႃးလူႇၶၢမ်ႇမႃး ၶႂ်ႈလႆႈသင်ၼႆဝႃႇ။ ၶႂ်ႈလႆႈတူဝ်ၵဝ်ႇဢႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈတူဝ်လိပ်းၵေႃႈ ဢဝ်ပႆလႄႈၼႆဝႃႇ။ ၵဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးသင်တၢၼ်းလူးၼႆဝႃႇ။ ၵဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၵိၼ်ယိူဝ်ႈၵိၼ်ယႃႈၵူၺ်းၼႆ။ ၵဝ်တေဢဝ်တူဝ်ၵဝ်ႇတၢၼ်းဢႃႈ။ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈႁဵတ်း ၶႂ်ႈၶႃႈၵေႃႈၶႃႈ ၶႂ်ႈႁႅမ်ၵေႃႈႁႅမ်လူး ၶႂ်ႈၵိၼ်လိပ်းၵေႃႈ ဢဝ်သၽေႃးဝႃႈလူးၼႆ ဢဝ်ၵၢင်ၸႂ်ဝႃႈလူးၼႆ။ မၼ်းတေၸၢင်ႈပႆၵိၼ်လႆႈၼႆဝႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမဵဝ်းႁဝ်း လူဝ်ႇၵိၼ်ဢၼ်လိပ်းလူးဝႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ သုမ်းၽႆးလႆႈၼႆဝႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈၵိၼ်ဢၼ်သုၵ်းၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈၵိၼ်ဢၼ်သုၵ်းၵူၺ်းၼႆဝႃႇ။ သုမ်းၽႆးလႆႈၼႆဝႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈၵိၼ်ဢၼ်သုၵ်းၵေႃႈ ၵဝ်တေဝႅၼ်ၶဝ်ႈၽႆးဢေႃႈၼႆဝႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈၵိၼ်ဢၼ်သုၵ်းၵေႃႈ ယႃႇပေမႆႈၸႂ်သင်ဝႃႈ ပုင်ႇၼႃး ႁႂ်ႈမိုင်းလူဝ်ႇႁဵတ်းလူဝ်ႇယၢပ်ႇသင်ဢႃႈၼႆဝႃႇ။ သတိပၢင်တၢႆးၼႆႉ ဢမ်ႇၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၵိၼ်ပႃလူးၼေႃႈ၊ မၼ်းၵိၼ်ယိူဝ်ႈၵိၼ်ယႃႈၵူၺ်းလူး။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းသုမ်းၽႆးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ပၢင်တၢႆးၼႆႉ သၼ်ႇၶူၼ်မၼ်းသၢမ်ၵမ်း၊ ပေႃးသၼ်ႇသၢမ်ၵမ်းၵေႃႈ ဝႅၼ်ၶဝ်ႈၽႆးပႆ။ ပေႃးဝႃႈဝႅၼ်ၶဝ်ႈၽႆးပႆယဝ်ႉၼႆႉ ၽႆးၼႆႉလပ်းပႅတ်ႈ၊ ပေႃးလပ်းပႅတ်ႈ သုမ်းထႅင်ႈၼႆႉ သုမ်းလုၵ်ႉမႃးထႅင်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးသၼ်ႇၶူၼ်မၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ဝႅၼ်ၶဝ်ႈၽႆးထႅင်ႈဝႃႈ သမ်ႉလပ်းပႆထႅင်ႈပွၵ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉသုမ်းထႅင်ႈလႄႈၼႆဝႃႇ။ ပေႃးဝႃႈသုမ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ သၼ်ႇၶူၼ်မၼ်းသၢမ်ၵမ်းၼႆၵေႃႈ ဝႅၼ်ၶဝ်ႈၽႆးၵေႃႈ လပ်းထႅင်ႈဝႃႇ။ ဢႃးလူဝ်း မၼ်းဢၢမ်းယွင်ႈၼႃႇဝႃႇ ဢၼ်ၸဝ်ႈပုင်ႇၼႃးၼၼ်ႉ။ ဢႃးလူဝ်း ဢမ်ႇမီးၽႂ် ဢၼ်မႃးႁတ်းလူႇ ပေႃးတၼ်းၼႆႉတၼ်းလိူဝ်ၼႆႉ ၵဝ်မႃးယူႇမႃးပျႃႉၼႆႉ သူၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်ၽႂ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၽယႃးဢိၼ်းဢေႃႈၼႆဝႃႇ။ ယူႇၼႂ်းမိူင်းတႃႇဝတိင်ႇသႃႇပုၼ်ႉ ၶႂ်ႈမႃးသၢင်ႈထႅမ်ပႃႇရမီႇ ၶုၼ်ပၢင်တၢႆးႁဝ်းဢႃႈ မၼ်းၸင်ႇတေယွင်ႈဢၢမ်းၶုၼ်ပၢင်တၢႆးၼႆႉလႄႈ ပႆမၢႆဝႆႉတီႈၼိူဝ်လိူၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးလိူၼ်မူၼ်းမႃးတူၺ်းလႄႈ မိူၼ်ပၢင်တၢႆးဝႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁူႉပိုၼ်းၶွင်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ။ လိူဝ်သေ ၼႂ်းလူၵ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးမၼ်းမႆႈပႆလႄႈၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉမီးယူႇဢႃႈ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ဢရိယမဵတ်ႉတႆႇ ပေႃးၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼႆႉၵေႃႈ တီႈလိူၼ်ၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈယင်းတိုၵ်ႉမီးဢၼ်မၢႆဝႆႉပၢင်တၢႆးယူႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ၸၢတ်ႈၶွင်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ၵေႃးတမႁဝ်း။ ၵမ်းၼႆႉ သရုပ်ႈၸၢတ်ႈယဝ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်လိင်းၼႆႉ သမ်ႉမႃးပဵၼ်ၽႂ်ၼႆႉဝႃႈ၊ မႃးၵိူတ်ႇပဵၼ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇဝႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်မႃၼၼ်ႉလူး သမ်ႉမႃးပဵၼ်ၽႂ်ၼႆႉ သမ်ႉမႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇဝႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်မီၼၼ်ႉလူး သမ်ႉမႃးပဵၼ်ၽႂ်ၼႆႉ သမ်ႉမႃးပဵၼ် ဢၼ်မီၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈမွၵ်ႉၵလၢၼ်ႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်မႅဝ်းၼႆႉ သမ်ႉမႃးပဵၼ်ၽႂ်ၼႆႉ မႅဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၵတ်ႉသပဝႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၶုၼ်ဢိၼ်းၼၼ်ႉလူး သမ်ႉပဵၼ်ၽႂ် မႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢၼုရုတ်ႉထႃႇဝႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ပၢင်တၢႆးၼၼ်ႉလူး သမ်ႉပဵၼ်ၽႂ်ၼႆႉ မႃးပဵၼ်သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇၸဝ်ႈႁဝ်းဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸၢတ်ႈယဝ်ႉၸၢတ်ႈသဵင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ပၢၼ်မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈယင်းလူဝ်ႇပႆယွၼ်းသိၼ်ယွၼ်းသင်ၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းမီးဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ သိၼ်လႄႈ သမႃႇထိၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶွင်ၵိုၵ်းလူၵ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇၸဝ်ႈႁဝ်း ၵိူတ်ႇပဵၼ်မႃးယဝ်ႉၼႆ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပၼၼ်ႉ သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇၸဝ်ႈ ၸင်ႇတေႁူႉမႃးလႄႈ ဢဝ်သိၼ်လႄႈ သမႃႇထိၼၼ်ႉၼႃႇ မႃးၵိုၵ်းၸွမ်းပၺ်ႇၺႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သိၼ်ၶွင်ပၺ်ႇၺႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သမႃႇထိၶွင်ပၺ်ႇၺႃႇဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်သိၼ်ၶွင်သႃႇသၼႃႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ၊ သမႃႇထိၶွင်သႃႇသၼႃႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈဢႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းပရႃႇသၸၢၵ်ႈပၺ်ႇၺႃႇၼႆဝႃႈၼၼ်ႉ သမႃႇထိလႄႈသိၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈပဵၼ်ၶွင်သႃႇသၼႃႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈဢႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၼွၵ်ႈသႃႇသၼႃႇ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးဢႃႈ၊ ပိူၼ်ႈမီးသိၼ်မီးထမ်းယူႇ၊ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၸၢင်ႈတိုဝ်းၵမ်ပတိပတ်ႉ။ မၢင်ပွၵ်ႈ ၼင်ႈၸုမ်းပူၵ်း ပေႃးဢွၵ်ႇႁူဝ် ၼင်ႈဢၢၼ်ႇႁူဝ်လိူၼ်ႁူဝ်ပီ မၼ်းလုၵ်ႉပႆတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇမီးပၺ်ႇၺႃႇ။ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်းသမ်ႉ ဢဝ်ပၺ်ႇၺႃႇၼၼ်ႉ မႃးၵိုၵ်းၸွမ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၸင်ႇလႆႈႁွင်ႉ သမ်ႇမႃႇ တူဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ပၺ်ႇၺႃႇ။ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပၼႆႉ ပၺ်ႇၺႃႇႁၼ်ၸွပ်ႇ ပၺ်ႇၺႃႇပိၸႃႇရၼႃႇၸွပ်ႇၼႆႉ၊ သမ်ႇမႃႇဝႃႇၸႃႇ ဝႃႇၸႃႇၸွပ်ႇၼႆႉ၊ သမ်ႇမႃႇဢႃႇၸီႇဝ ပၺ်ႇၺႃႇသိၼ်ၸွပ်ႇ ပၺ်ႇၺႃႇၵၢၼ်လဵင်ႉဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ၸွပ်ႇၼႆႉၼႃႇ၊ သမ်ႇမႃႇၵမ်ႇမၼ်ႇတႃႇ ၵၢၼ်ငၢၼ်းၸွပ်ႇၼႆႉၼႃႇ၊ သမ်ႇမႃႇဝႃႇယႃႇမ ၵႂၢမ်းပဵၼ်ၸွပ်ႇ၊ သမ်ႇမႃႇသတိ ၵႂၢမ်းရၼိူၵ်ႈၸွပ်ႇ၊ သမ်ႇမႃႇသမႃႇထိ ၵၢၼ်တင်ႈမၼ်ႈၸွပ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးပွင်ႇၵႂၢမ်းၶိုၼ်ႁဝ်း တၢင်းႁၼ်ၸွပ်ႇ၊ တၢင်းပိၸႃႇရၼႃႇၸွပ်ႇ၊ ဝႃႇၸႃႇၸွပ်ႇ၊ ၵၢၼ်ငၢၼ်းၸွပ်ႇ၊ ၵၢၼ်လဵင်ႉဢႃႇၸီပ်ႈၸွပ်ႇ၊ ၵႂၢမ်းပဵၼ်ၸွပ်ႇ၊ ၵႂၢမ်းရၼိူၵ်ႈၸွပ်ႇ၊ ၵၢၼ်တင်ႈမၼ်ႈၸွပ်ႇၼၼ်ႉ။ သမ်ႇမႃႇၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇဝႃႈ၊ ပိင်ႇၺႃႇႁၼ်ၸွပ်ႇဝႃႈ၊ ပိင်ႇၺႃႇၽိၸႃႇရၼႃၸွပ်ႇဝႃႈ၊ ပိင်ႇၺႃႇဢူႈၸွပ်ႇ၊ ပိင်ႇၺႃႇၵၢၼ်ၸွပ်ႇ၊ ပိင်ႇၺႃႇလဵင်ႉဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ၸွပ်ႇ၊ ပိင်ႇၺႃႇၵႂၢမ်းပဵၼ်ၸွပ်ႇ၊ ပိင်ႇၺႃႇ ၵႂၢမ်းရၼိူၵ်ႈၸွပ်ႇ၊ ပိင်ႇၺႃႇတင်ႈမၼ်ႈၸွပ်ႇဝႃႈ သမ်ႇမႃႇတူဝ်ၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းပၺ်ႇၺတ်ႈ ဢဝ်သိၼ်လႄႈ သမႃႇထိၼၼ်ႉၼႃႇ မႃးၵိုၵ်းၸွမ်းပိင်ႇၺႃႇ ၸင်ႇလႆႈႁွင်ႉဝႃႈ သိၼ်သမႃႇထိ ၶွင်ပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ သိၼ်တၢင်ႇၸိူဝ်ႉတၢင်ႇလွင်ႈ ပေႃးဢမ်ႇပႃးပိင်ႇၺႃႇ ၼႂ်းသႃႇသၼႃႇပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီး သမ်ႇမႃႇတူဝ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်သိၼ်သမႃႇထိ လၢႆလၢႆငႆႈ၊ ဢမ်ႇမီးပိင်ႇၺႃႇၵိုၵ်းတၢမ်းၸွမ်း။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ် သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ။ ၼႂ်း သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶိူင်ႈ တႃႇတေၽႃႇသပ်းတတ်းပႅတ်ႈ ၵိလေႇသႃႇ တင်းလူင် တင်းမူတ်း တင်းသဵင်ႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈမႃးထူပ်းၺႃး မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈမႃးထူပ်းၺႃး ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆႉ မီးယူႇ 84000 တွၼ်ႈၼႃႇ။ ထမ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ထႃႇတု ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇတူင်ႉတွတ်ႇၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်ထၢတ်ႈလိၼ် ၼမ်ႉ လူမ်း ၾႆး။ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပၼၼ်ႉ ပဵၼ်ပုတ်ႉထၸဝ်ႈ တၢင်းႁၼ်ၸွပ်ႇ တၢင်းၽိၸႃႇရၼႃၸွပ်ႇၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်ပိင်ႇၺႃႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် သိင်ႇတီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈၶူၼ်ႉလူၼႆႉ ၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တူဝ်ပိင်ႇၺႃႇ။ ၶိုဝ်းႁဝ်းပေႃးလႆႈႁၼ်ၸွပ်ႇ ၶိုဝ်းႁဝ်းပေႃးလႆႈၽိၸႃႇရၼႃၸွပ်ႇၼႆႉ ႁၼ်ၸွပ်ႇၼႆႉ ႁၼ်သိုဝ်ႈ ႁၼ်ဝႃႈ ဢမ်ႇမီးႁူဝ် ဢမ်ႇမီးၶႃ ဢမ်ႇမီးမိုဝ်း ဢမ်ႇမီးတူဝ် ဢမ်ႇမီးၸႂ် ဢမ်ႇမီးၸဵပ်း။ ၽိၸႃႇရၼႃၸွပ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ၸႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ၸဵပ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ရူႇပၼႆႉ တူဝ်တူၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဝိၺ်ႇၺၢၼ်ႇၼႆႉ ဝိၺ်ႇၺၢၼ်ႇဢၼ်ႁပ်ႉႁူႉၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဝေႇတၼႃႇဢၼ်တီႈလႆႈႁပ်ႉႁူႉၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ သၺ်ႇၺႃႇ တီႈဢၼ်လႆႈႁပ်ႉႁူႉယူႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ သင်ႇၶႃႇရ ဢၼ်တီႈလႆႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၽၢႆႇပၢႆႈ ၼႂ်းၽဝၸၢတ်ႈၼိုင်ႈလႄႈၸၢတ်ႈၼိုင်ႈ ၶၢႆႉပၢႆႈတီႈၼိုင်ႈလႄႈတီႈၼိုင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈၽႃႇၵၢၼ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ သပ်ႉပေႇ သင်ႇၶႃႇရႃႇ ဢၼိၸ်ႉၸႃႇ သင်ႇၶႃႇရတင်းလၢႆ ဢမ်ႇမၼ်ႈတဵင်ႈ။ သပ်ႉပေႇ သင်ႇၶႃႇရႃႇ တုၵ်ႉၶႃႇ သင်ႇၶႃႇရတင်းလၢႆမူတ်းၼႆႉ ပဵၼ်တုၵ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ သပ်ႉပေႇ သင်ႇၶႃႇရႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ သင်ႇၶႃႇရတင်းလၢႆမူတ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပင်ၶပ်ႉလႆႈ ဢမ်ႇပဵၼ်တူဝ်တူၼ်ၶွင်ႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢမ်ႇမီးတူဝ်မီးတူၼ် ဢမ်ႇဢုပ်ႉပိူင်ႇ ဢမ်ႇၽွင်းငမ်းလႆႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ရူႇပၶၼ်ႇထႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ ဝိၺ်ႇၺႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ ဝေႇတၼႃႇၶၼ်ႇထႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ သၺ်ႇၺႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ သင်ႇၶႃႇရၶၼ်ႇထႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ ၼႃႇမရူႇပင်ႇ ဢၼိၸ်ႉၸင်ႇ ၼႃႇမရူႇပင်ႇ တုၵ်ႉၶင်ႇ ၼႃႇမရူႇပင်ႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ တူဝ်လႄႈၸႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမၼ်ႈတဵင်ႈ၊ တူဝ်လႄႈၸႂ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းဢမ်ႇမၼ်ႈတဵင်ႈလႄႈ ပဵၼ်တုၵ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈတုၵ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပင်ၶပ်ႉဢမ်ႇလႆႈ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်တူၼ်ၶွင်ႁဝ်း၊ ဢမ်ႇမီးပုၵ်ႉၶူၼ်းရဝ်းၶဝ်၊ ဢမ်ႇမီးတေႇဝတႃႇ၊ ဢမ်ႇမီးၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်း၊ လိူဝ်သေပဵၼ် ရုပ်ႈလႄႈၼၢမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႃႇမရူႇပင်ႇ ဢၼိၸ်ႉၸင်ႇ၊ ၼႃႇမရူႇပင်ႇ တုၵ်ႉၶင်ႇ၊ ၼႃႇမရူႇပင်ႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ ၼၼ်ႉ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ သိင်ႇတီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈၽိၸႃႇရၼႃႇတူၺ်း တီႈရၢင်ႇၵၢႆၶွင်ႁဝ်းၼၼ်ႉ မီးဢၼ်လႂ်ၽွင်ႈၼႆႉ တီႈဝႃႈပဵၼ်တူဝ်ႁဝ်း ၸႂ်ႁဝ်း ၸဵပ်းႁဝ်း ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈသလပ်းရပ်ႉၾင်း ႁဝ်းလႆႈၼင်ႈႁႃၽႃႇဝၼႃႇၵိတ်ႉၸႃႉ ၼင်ႈလပ်းတႃၼိူဝ်ႉ ပိုတ်ႇတႃၺၢၼ်ႇ ပၼ်ႇတူၺ်း ၽိၸႃႇရၼႃႇတူၺ်း တီႈရၢင်ႇၵၢႆ တီႈမၼ်းၽုတ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမၼ်းပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းယူႇႁိုဝ်ၼႆ။ ထႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တူဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်းၼေႃႈ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇၼႆ။ ပႃႇလိဝႃႈ ရူႇပၶၼ်ႇထႃႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ တူဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉလႂ် ထိုင်ဝႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်း ပေႃးဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈထဝ်ႈၵေႃႈထဝ်ႈ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈၵႄႇၵေႃႈၵႄႇ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈၸဵပ်းၵေႃႈၸဵပ်း၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈတၢႆၵေႃႈတၢႆ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ၵၼ်ၵေႃႈ တေလႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ၵၼ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးမႃးတီႈၸႂ်ထႅင်ႈၼႆႉ မၼေႃးၸႂ် တီႈဢၼ်မၼ်းလႆႈၼိုၵ်ႉပႆတၢင်းလင်ၵေႃႈလီ လႆႈၼိုၵ်ႉပႆတၢင်းၼႃႈၵေႃႈလီ ဢမ်ႇလႆႈၼိုၵ်ႉသင်ၵေႃႈလီ၊ သိင်ႇတီႈလႆႈၼိုၵ်ႉပႆတၢင်းလင်ၼၼ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇၵူၼ်းတၢႆ၊ သိင်ႇတီႈလႆႈၼိုၵ်ႉပႆတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇၵူၼ်းၼွၼ်းလပ်း၊ သိင်ႇတီႈဢမ်ႇလႆႈၼိုၵ်ႉသင်ၼၼ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇၵူၼ်းမွတ်ႇဝႃႈ။ သိင်ႇတီႈဢၼ်ႁူႉႁပ်ႉလႆႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၸႂ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ဝေႇတၼႃႇၼၼ်ႉ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ သုၶ သိူဝ်းသဝၢႆးၸႂ်၊ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ တုၵ်ႉၶ ၶၢၼ်းၸႂ် ၼမ်ႉႁူၼမ်ႉတႃ လႆယွတ်ႇယွႆႉၼႆႉ။ တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ ၼႂ်းၶူၼ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႇၼႆႉၵေႃႈ ၼႆၵေႃႈ မဝ်ႇၽႃႇသွင်ၶႂ်ႈလႆႈ။ ဢၼ်သုၶၼႆႉ ၶူၼ်းၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႇၼႆႉ ႁႃပေႃးၸွတ်ႇပေႃးၸေး ႁႃထိုင်ဝၢၼ်ႈတႂ်ႈမိူင်းၼႃႈ ႁႃထိုင်ဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၼွင် ၼွၵ်ႈမိူင်း ထိုင်ဝႃႈလႆႈမႃးတဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ မဝ်ႇပဵၼ်တီႈဢၼ်သုၶ သဝၢႆးၸႂ်လႆႈ။ ပေႃးဝႃႈတုၵ်ႉၶၼႆႉ ၶူၼ်းႁဝ်းၵူဝ်၊ သုၶၼႆႉ ၶူၼ်းႁဝ်းၸိူၵ်ႈဝႃႈ။ ထႃႈဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈပတိပတ်ႉ ၼႂ်းလေႃးၵုတ်ႉတရထမ်းလႅဝ်ၼၼ်ႉဝႃႈ တုၵ်ႉၶမႃးၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ မဝ်ႇၵူဝ်၊ သုၶမႃးၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ မဝ်ႇသဝၢႆး။ ပေႃးဝႃႈတုၵ်ႉၶၼႆႉၵေႃႈ မဝ်ႇမၼ်ႈတဵင်ႈ၊ သုၶၼႆႉၵေႃႈ မဝ်ႇမၼ်ႈတဵင်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႉ။ တုၵ်ႉၶၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႉ၊ သုၶၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႉ မဝ်ႇမၼ်ႈတဵင်ႈဝႃႈ။ သိင်ႇတီႈမၼ်ႈတဵင်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၽြႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ႁွင်ႉဝႃႈ ၼိၸ်ႉၸ သၼ်ႇတိ သုၶ ဢမတ ထၢတ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၽိၸႃႇရၼႃႇ ၵႂၢမ်းၸၢပ်ႈလႅပ်ႈ တီႈဝႃႈမႃးၼၼ်ႉၼႃႇ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းတေဢမ်ႇၶႂ်ႈလပ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈ ႁဝ်းတေၶႂ်ႈလပ်းဢႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ လၢႆးတီႈဢၼ်ႁဝ်းတေမေႃ ၸုၼ်ႉၽႃႇဝင်ႇ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ ႁဝ်းတေဝၢင်းလႆႈငၢႆႈငၢႆႈ၊ ႁဝ်းတေပျေႃႇ ၸွမ်းၼမ်ႉၸွမ်းထမ်း တီႈလႆႈ ၵိုင်ႇဢၼ်တီႈပုတ်ႉထၸဝ်ႈဝႃႈ သပ်ႉပတႃႇၼင်ႇ ထမ်ႇမတႃႇၼင်ႇ ၸိၼႃႇတိ၊ သပ်ႉပရသင်ႇ ထမ်ႇမရသင်ႇ ၸိၼႃႇတိ။ ရသင်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢရသႃႇဝႃႈ။ သပ်ႉပရတိင်ႇ ထမ်ႇမရတိင်ႇ ၸိၼႃႇတိ၊ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈပျေႃႇၸွမ်း ၼမ်ႉထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ် သပ်ႉပၺ်ၺူႇၸဝ်ႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၼႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇဢိမ်ႇဢမ်ႇပွၵ်ႈ၊ မိူဝ်ႈၼႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပိူဝ်ႇဢမ်ႇပွၵ်ႈဝႃႈ ဢၼ်လႆႈပျေႃႇၸွမ်း ၼမ်ႉထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ်ၼၼ်ႉ။ တၼ်ႇႁႃႇၶယေႃး သပ်ႉပတုၵ်ႉၶႃႇ ၸိၼႃႇတိ။ ပေႃးဝႃႈ တၼ်ႇႁႃႇ မွတ်ႇသုတ်းသဵင်ႈပႆလႅဝ်ၵေႃႈ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ၸင်ႇတေမွတ်ႇဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တေႃႇပႆ ႁဝ်းၵေႃႈ ၵွႆႈႁေႃးၵႂႃႇ။ တီႈတႄႉၵေႃႈ ဢၼ်တေႁေႃး ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်သီႇၶေႃႈၼႆႉ ဝႆႉၵႂႃႇ မၼ်းသမ်ႉသိုပ်ႇပႆတၢင်းၼႃႈ။ မၼ်းပႆႇယၢပ်ႇၵၼ်ၼႆၵေႃႈ သမ်ႉႁေႃးတၢင်းသိုပ်ႇပႆ။ ပေႃးတူၺ်းၶၢဝ်းတူၺ်းယၢမ်းမၼ်း ပေႃးထိုင်ၶိင်ႇမၼ်းမႃးၵေႃႈ ၵွႆႈႁေႃး ႁႂ်ႈမၼ်းလဢဵတ်း ၼႂ်းဢၼ်တီႈသီႇၶေႃႈ ဢၼ်တီႈဝႃႈမႃးမိူဝ်ႈၸဝ်ႉၼၼ်ႉ၊ သပ်ႉပတႃႇၼင်ႇ ထမ်ႇမတႃႇၼင်ႇ ၸိၼႃႇတိ၊ သပ်ႉပရသင်ႇ ထမ်ႇမရသင်ႇ ၸိၼႃႇတိ၊ သပ်ႉပရတိင်ႇ ထမ်ႇမရတိင်ႇ ၸိၼႃႇတိ၊ တၼ်ႇႁႃႇၶယေႃး သပ်ႉပတုၵ်ႉၶႃႇ ၸိၼႃႇတိ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ၶႅမ်ႉမူတ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ပေႃးထိုင်တူဝ်တၼ်းမႃးမိူဝ်ႈၼႂ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵွႆႈဢဝ်ႁေႃးပႆၵွႆးလႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉၶႅမ်ႉမူတ်း ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈတေႇသၼႃႇထမ်း ၼႂ်းၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ပေႃးတေဝႃႈ ၸဵပ်းဝႃႈ သႅပ်ႇဝႃႈ မႆႈ ဝႃႈၵမ်း ၼၼ်ႉၽွင်ႈၼႆၵေႃႈ ဝႃႈၵမ်း တေႇသၼႃႇၽွင်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ တေၶႂ်ႈလပ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ သမ်ႉၸဵပ်း သမ်ႉဢွတ်းၼႆ မၼ်းၶႂ်ႈၶၢမ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးၶၢမ်ႇပႆၶၢမ်ႇမႃး ၶႂ်ႈလပ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးမၼ်းမႃး ႁဝ်းသမ်ႉတူၺ်းလူး မၼ်းၵေႃႈလပ်းၵႂႃႇ။ ၸၢင်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉ မၼ်းမႃးႁႃႁဝ်းယူႇသေ ႁဝ်းသမ်ႉၶီႈၶၢၼ်ႉတူၺ်းမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵမ်းၶွင်ႁဝ်းလပ်းပႅတ်ႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတူၺ်း ႁဝ်းမုင်ႈမွင်းမၼ်းယူႇ မၼ်းတေမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ် ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼေႃႈ ပႂ်ႉထႃႈမၼ်းယူႇ။ ႁဝ်းသမ်ႉတူၺ်း သမ်ႉဝူၼ်ႉ သမ်ႉဢမ်ႇပႆႇမႃးတိူဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ မိူၼ်ၶူၼ်းမွင်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းလႆႈၽၢတ်ႇၵၼ်ႁိုင်ႁိုင်ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႂ်မၼ်းတေမႃး ပေႃးယိၼ်းသဵင်ၵႄႇ ယိၼ်းသဵင်ဢႆ သဵင်သင်မႃး ပေႃးငွၵ်ႈငႅၼ်ႈတူၺ်းဢဝ်ၼႃႇ မွင်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇမႃးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ႁၼ်ယူႇ ဝူၼ်ႉယူႇၵေႃႈ သမ်ႉႁၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ။ မၢင်ပွၵ်ႈၼႆႉ ႁၼ်ယူႇၵေႃႈ သမ်ႉဝူၼ်ႉသင်ၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းပေႃးမႃးတဵမ်ႁေႃတဵမ်ႁိူၼ်းယဝ်ႉႁိုဝ် ယင်းတိုၵ်ႉဝႃႈမီးတီႈၼႂ်ယူႇၼၼ်ႉၼႃႇ တီႈတႄႉပိူၼ်ႈပေႃးမႃးတဵမ်ႁိူၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈဝႃႈ ပေႃးႁၼ်ၵေႃႈ လူဝ်ႇဝူၼ်ႉၸွမ်း၊ ပေႃးဝူၼ်ႉၵေႃႈ လူဝ်ႇႁၼ်ၸွမ်းဝႃႈ တၢင်းႁၼ်လႄႈ တၢင်းဝူၼ်ႉ ၽိၸႃႇရၼႃႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵင်းၵၼ်။ ႁၼ်ယူႇလၢႆလၢႆၵေႃႈ ဢမ်ႇဝူၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ၊ ဝူၼ်ႉယူႇလၢႆလၢႆၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ၊ ႁႂ်ႈမၼ်းငၢမ်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉ။ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ ဝႃႈၼၼ်ႉ၊ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ ႁၼ်တုၵ်ႉၶ၊ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ ဝူၼ်ႉဝႃႈ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ ႁၼ်ၸဵပ်း၊ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ၸဵပ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ ႁၼ်ဝႃႈ မဝ်ႇၸႂ်ႈႁူဝ်ၵဝ်၊ မဝ်ႇၸႂ်ႈၶႃၵဝ်၊ မဝ်ႇၸႂ်ႈမိုဝ်းၵဝ်၊ မဝ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵဝ်၊ မဝ်ႇၸႂ်ႈၸႂ်ၵဝ်၊ မဝ်ႇၸႂ်ႈၸဵပ်းၵဝ်၊ မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိၼၼ်ႉ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ သမ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ ႁၼ်ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ တူင်ႉတွတ်ႇ ၼဵတ်းသၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆ ၶွမ်ႈတႆႈမႆႈ ၵတ်းဢွၼ်ႇၶႅင် ၸူႉတုမ်ၸပ်းယၢႆႈ ၸိုမ်းယွပ်ႇပဵၼ်လူႉ။ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ သမ်ႉဝူၼ်ႉဝႃႈ ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ တူင်ႉတွတ်ႇ ၼဵတ်းသၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆ ၶွမ်ႈတႆႈမႆႈ ၵတ်းဢွၼ်ႇၶႅင် ၸူႉတုမ်ၸပ်းယၢႆႈ ၸိုမ်းယွပ်ႇပဵၼ်လူႉၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၽိၸႃႇရၼႃႇယၢဝ်းယၢဝ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းႁိုင်ႁိုင်။ ယႃႇပေဝႃႈဝႆး ယႃႇပေဝႃႈထိူင်း တီႈဢၼ်ႁဝ်းႁၼ် တီႈဢၼ်ႁဝ်းဝူၼ်ႉ တီႈဢၼ်ႁဝ်းဝူၼ်ႉ ႁဝ်းႁၼ်ၼၼ်ႉႁိုင် ပေႃးၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်ပႆ ဝူၼ်ႉတေႃႇထိုင်ၸဵပ်းၼၼ်ႉ ပေႃးသုတ်း ဝူၼ်ႉတေႃႇထိုင်တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ ပေႃးသုတ်း တႃႇတေႃႇထိုင်ဢတ်ႉတၼၼ်ႉ ပေႃးတူၵ်းပုတ်းၶၢတ်ႇပႆ။ ဢၼ်ၼႂ် တီႈမၼ်းၽုတ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းမေႃဝၢင်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႉလႆႈ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ပဵၼ်ယူႇ တုၵ်ႉၸိူဝ်ႉတုၵ်ႉယၢင်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈၶွင်ႈၶမ်ဝႆႉတီႈၸႂ်ႁူႉ၊ ထွတ်ႇထွၼ်ဢွၵ်ႇတီႈၸႂ်ႁူႉ မၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈၵွၼ်ႇ။ သၽႃႇဝၼႂ်ၵေႃႈလီ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၼႂ်ၵေႃႈလီ ဢၼ်ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတီႈတူဝ် တီႈၸႂ် တီႈၸဵပ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ထွတ်ႇထွၼ်ဢွၵ်ႇတီႈၸႂ်ႁူႉ မၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈ။ သၽႃႇဝႃႉ ယူႇထၢတ်ႈသီႇၽႃႇၵၢၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ တူင်ႉတွတ်ႇ ၼဵတ်းသၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆ ၶွမ်ႈပႆ မႆႈၵတ်း ဢွၼ်ႇၶႅင် ၸူႉတုမ် ၸပ်းယၢႆႈ ၸိုမ်းယွတ်ႇ ၵိူတ်ႇလပ်း။ သၽႃႇဝႃႉ ယူႇထၢတ်ႈသီႇၽႃႇၵၢၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တီႈၼၢမ်ႇထၢတ်ႈ ပႆႁူႉၸၵ်း တီႈဢတ်ႉတ ပႆယိုတ်းဝႆႉဝႃႈ မီးတူဝ် မီးၸႂ် မီးၸဵပ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းမေႃဝၢင်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇလႆႈ။ လွင်ႈၸႂ်ဢၼ်ၽူင်ႉပိဝ်ယူႇ ဢၼ်ႁဝ်းဝူၼ်ႉလိုၵ်ႉ ဝူၼ်ႉလိူဝ်ယူႇ ပဵၼ်လိူင်ႈပဵၼ်လၢဝ်းယူႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သင်ႁဝ်းထေႃႇထွၼ်ဢွၵ်ႇတီႈၸႂ်ႁူႉ ႁႂ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈၵွၼ်ႇ။ ယွၼ်ႇယွမ်း ယွမ်းၵိုတ်း ယွမ်းဢွၵ်ႇ ယွၼ်ႇယွမ်းလူင်း ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းယိၼ်းလီယိၼ်းႁၢႆႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢႃႇရူမ်ႇၸိူဝ်းဢၼ်ထိုင်ၸႂ် ထိုင်ၶေႃးဝႆႉ မၼ်းယိုတ်းဝႆႉ မၼ်းပဵၼ်တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ ပူတ်းပွႆႇဝၢင်းဢွၵ်ႇတီႈၸႂ်ႁူႉ ႁႂ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈၵွၼ်ႇ။ လွင်ႈၸိူဝ်းပဵၼ်တုၵ်ႉၶလႄႈ လွင်ႈယွၼ်ႉထိုင်ၸႂ် လၢႆလၢႆယၢင်ႇ ဢၼ်ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတီႈတူဝ် တီႈၸႂ် တီႈၸဵပ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပူတ်းဝၢင်းယဝ်ႉသေၵွၼ်ႇ ၵွႆးၵွႆးၶၢႆႉ ယၢႆႉ လၢႆႈ ၼိုင် ၶိုၼ်ႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵွႆးၵွႆးပိုတ်ႇတႃ မိုၼ်းတႃ လွႆးလွႆး။ ၼႆႉပဵၼ်ၵၢၼ်ပတိပတ်ႉထမ်း ၶူၼ်ႉႁႃယွတ်ႈထမ်း မၼ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈတီႈတူဝ် တီႈၸႂ် တီႈၸဵပ်း ပေႃးဢၼ်ၶူၼ်ႉႁႃႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈ ၸွမ်းတုၵ်ႉၶလူင်ၼၼ်ႉ။ တေႃႇၸၢၵ်ႇၼႆႉပႆၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈ သူင်ႇမဵတ်ႉတႃႇ ထိုင်သပ်ႉပသတ်းတင်းလၢႆၵွၼ်ႇ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆ ၶေႃၸိူၼ်းဢဝ်ယင် တေႇၸႃႇၼႃႇဝုၼ်ႇ တီႈၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆ လႆႈၵႃႈတမ်းမႃးလႅဝ်း ၼႂ်းဝၼ်းၼီႈ ၶိုဝ်းဝႃႈ လႆႈႁိုဝ်တၢၼ်း ရၵ်ႉသႃသိၼ် လပ်းတႃၽႃႇဝၼႃႇ ၸရိူၼ်းဝိပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇ ၽင်းထမ်ႇမတေႇသၼႃႇၼီႈ လႄႈ ၶေႃၸုင်ႇႁိုဝ်မႃးၵမ်ႉၸူး ယင်တူၼ်တူဝ် ႁႅင်ႇၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆမူၼ်း ႁိုဝ်လႆႈလပ်ႉၵႂၢမ်းသုၵ်း လႄႈ ၵႂၢမ်းၸရိူၼ်းငွၵ်ႈငၢမ်း လႄႈ ၶေႃႁိုဝ်ၸဵဝ်းလွတ်ႈ ဝဵင်းၵႅဝ်ႈယွတ်ႈ ဢမတ မႁႃၼေႇရပၢၼ်ႇ ၼႂ်းဢၼႃႇၵတၵႃႇလ ဢၼ်ၸၵ်းမႃးဝၼ်းပၢႆးၼႃႈၼၼ်ႉ ၵႄႈၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆမူၼ်း တုၵ်းတူၼ်တုၵ်းဢွင်ႈ တုၵ်းၽူႈတုၵ်းၶူၼ်းလႄႈတိူဝ်ႈ။ ထႅင်ႈၽႃႇၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆမူၼ်း ขออุทิศนาบุญ ตังหลายมวลฝูงนี้ ไปแผ่ผายเถิง เตวบุตรเตวดา พญาอินทร์พญาพรหม พญายมราช ครุฑนาคน้ำไอศวร นางธรณี และสรรพสัตว์ตังหลาย และหมู่ชายาข้าคุณตังหลายมวล อันได้อนิจจกรรมไปสู่ ปรโลกปายหน้านั้น ขอจงจวนกันมา สาธุอนุโมทนา จมจื้นยินดีแล้ว หื้อได้จวนกันป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุข ตุ๊กโตสัตว์แลเตอะ สาธุ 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 อิทัง เม ปุญญัง อาสวักขยัง นิพพานัง วหัง โหนตุ มะมะ ปุญญาภาคัง สัพเพ สัตตานัง สมา ละภันตุ อิทัง เม ปุญญัง อันเราข้า ได้มาถือกรรม ปฏิบัติ วิปัสสนา ภาวนา อาหันยอดธรรมอนัตตานี้ อาสวักขยัง เป๋นอันผาซาบ ตัดแปดอาสวะ สี่ประก๋านเสียแล้วแล นิพพานัง ที่พระนิพพานนั้น โหนตุ หื้อได้เถิงเสกำข้า มะมะ ปุญญังภาคัง ผลดีอันข้า ได้มานั่งวิปัสสนา ภาวนา ส่องยื่นปัน สัพเพ สัตตานัง แต่เอาป้อแม่ ปี้น้องญาติกา ครูบาอุปัชฌาย์ อาจ๋ารย์ครูสล่าสั่งสอน มิตรเสี่ยวสหาย และสรรพสัตว์ตังหลายมวล สมา ละภันตุ หื้อได้รับอานิสงส์ผลบุญ กับโดยผู้ข้าตังหลายมวล เสกำโดยเตอะ สาธุ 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 อิมัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง อิมัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง อิมัง ภาวนากัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสลัง กัมมัง กาตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Nāgaloke devaloke brahmaloke Jambudīpe Laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu.